No, no. Na ferte dahkat nugo min lávet. Namalassii min iskat vuos internet. Mun áiggun duon čuovgga go jáddadit. In jáddat, mun unnidan. Nie. Dat lea buorre. Ahte iskat, gullo go min jietna. Makkár mis lea dat jietna. In jáddat, mun unnidan. Gullo go min jietna. Ja. Dan mun oainnán, mun oainnán mus YouTube, Twitch, dat ii leat vel ipmirdan sámegiela. Ovdal go mii galgat diehtit. Dat ii leat ipmirdan sámi bustáva velge. Ovtta nama rievdadit. Dat ii dieđe mii Š, Č lea. Ferten dan dáčča bustáva bidjat. Twitch, nie. Dien geahčan, mun jáhkán mus ledje go mus geahččit vel gártan. Eai lean geahččit vel gártan. Diel. Nie. Nie. Duol lea. Duol lea Facebook. Dat maid mii galgat leahkit YouTubii, mii don, mas dat lea sáhka. Dat oaidnit. Geahčan dál dahkat ná, ahte geahčalit juoga. Dan mun áiggun juohkit, vai mun áiggun juohkit. Duoppe. Juohkit. Duol lea. Go mun áiggun juohkit. Ohcat dáppe, Pro Gamer gávdná, diel. Ja dan. De mii oaidnit. Oaidnit dalle makkár diehtu munnje boahtá. Ja botket go jiena. Munnje galgá diehtu boahtit duosa šerbmii. Dien geahččat lean go mun juohkán. Juo, de mun lean juohkán. Ja de oaidnit botket go jiena. Botket go makkárge jienaid. Ja lea go vel ollen Twitchii. Juo. Ii leat ollen Twitchii, na de gal. Go lea Twitchii ollen, de lea ortnegis. Geahčastit. Leat go vel mus botken, eai lean mus botken dan jiena, na gal buorre. Dat lea áibbas ortnegis. Ahte mun iskkan dás vuos daid mu hommáid, leat go ollen juohke báikái. Go mun sádden máŋgga báikái oktanis. Dat lea stuorra mus hommá. Iskat juohke áidna guovllu. Lea go Twitch, mun jáhkán Twitch lea heittot. Vai lea heittot just dál, dat ii doaimma. Mus ii doaimma, ii leat doaibmame Twitch. Na juo. Na juo. Imaš. Gullo go dat musihkka? Juo, gullo musihkka. Na de gal. De doaibmá juohke báikkis. Dát hommát, mun bijan telefovnna láddet. De mun bidjen telefovnna láddet. De mii sáhttit álgit. Duo muitalus nu dáppe, nie. Min geahččat. Mun han, odne mii fertet vuolgit bivdit dakkár ealli maid mii eat leat goassege oaidnán duođain. Gos dat lea, gii lea Parque Fernando? Dá lea! Ai, mii galgat elefántta vuolgit bivdit. Dá vel mun ferten dá jur easkka oastit DLC. Avuxeni, grandchild. Welcome home. I Leat gal dat diet min oappát ja vieljat, Afrihká oappát ja vieljat. Dego oappát ja vieljat Yukon Valley, doppe gal lea álgoálbmot. Álgoálbmot, mas nu mun šadden reŋgot. rise and set over this park for 45 years. I've seen miracles of life, wonders of nature you would not believe. Our family's roots here run Muhto lea nu hirbmat fearánastit dál dat. But after 45 dihtoralmmái, muhto. I'm humble enough to admit I can't be senior warden forever. Lea nu duolle fearánastit, mun lean, muhto in gille guldalit. Poachers are a Ja mun ges vearru boahkána válden, muhto niibeboahkána mielde dii nu hástin ja čohkkán. Na jo, jo, na. But after a streak of bad luck, our elephants and all but one rhino are gone. If we lose more animals, Lea go mus, mun šadden nu beakkán, mus stalkerat dál olggobealde. Olggobealde bajai dalle mu kontor. office to just anyone. Guokte stalker, akta beana. Diet leat duođai ge guovlame lásaráigge sisa. So, grandchild, here you are standing in the bush. You can protect Vurhonga. Save the Oaidnán Dr Disrespect das han, su han, gal dat su ruovttu aktii báhčán. You're going to face the most difficult challenge Muhto de sáhttit mu, mun sáhtán jur nu beakkán leahkit ahte mu ruovttu, ii, muhto mu streambáikki álget báhčit ja bávkalit. Ai, mus ges leansmánnekontor duol nuppe beal seainni. Jabulo, right? Vaikko gávdnat dat You must have had a long flight. Na, duolin gat. Iige dien mana jáddit dan. Let's stretch your legs with some basics. You can finish these in any order you like. I'd start by Jo, jo, reacquainting, na. yourself with this area. Climb the nearest lookout tower. Take in the view, take note of your landmarks, and see if you can spot any wildlife. Then I'd go ahead and reopen the nearest outpost. We stopped keeping them up after last year's Oro go, oro go, ale láhtte, oro go. shelters again. Sárdnu go mun in livčče goassege speallan Hunter ovdal. Your hunting skills. Jo, jo, na. Track and harvest an animal of your choosing. I'll be judging Geahčas die lea, die mun jáhkán die lea buorre sniperbáiki. Dohko mun galggan mannat velledit. Dohko bávtti nala. Gos dat lea bákti? Jo, jo, na. Duol mu viessu, dohko mun galggan. Ii leat bissu. Die lea doppe nu viesu lahka. adopted you. I saw the fire in your eyes and I Doppe lea. Ja mun lea, sus lea olu muitaleamuš. Hä? And now I know I'm right. Juste, juste, juste. Mun lean vajálduhttán. Mun lean vajálduhttán. Mun lean vajálduhttán. Mun jáhkán mus unnán bátter mu sáhpánis. Mun lean vajálduhttán juoga dahkat. Nie. De. De jus, dat mu mađe geahččame lea, jus, nie, Twitchin geahččame. Mannan ba chat geahččat. Leago gii Twitch bokte geahččame? Akta olmmoš Twitch bokte. Mus lea vuorbádeapmi Twitch. Dii geat Facebookin geahččat, din ahte Twitchii mannat doppe, doppe oaidnibehtet dieđuid. Dat ii doaimma go Twitch bokte. Dat ii doaimma go Twitch bokte, diet. Nie, de. Amma diet lea vist. Mun áiggun iskat go olu bátter gal lea mu sáhpánis, muhto mun gal sáhtán juo go dat jáddá go mun čahkkan. Bijan ođđa bátter, mus gal dat leat mielde. Ja go mun sáhtán go mat ođđa bissu liikká. Muhto nie Magnum, Magnum mun in vel riekta ipmir go dan galgá. Kudu. Lesser kudu. Lesser, oainnat lesser, dat lea unnibuš. Dat ii, dat lea unnilágan. Dat ii leat nu olu. Let's read here more. Duol lea mu dievvá gosa mun galggan elefánttaid mannat bivdit. Amma dáppe manná elefánttaid goddit. Ja mus lea bissu, ja na dego. Mii ahte mus ii juo leat telefovdna. Oi. Duol lea mu onusta dohko, ja. Dohko lea veahá ovddan dohko. Olu ikon, iige de mana unnidit veahá. Son hálan de veahá unnit. Fas unnidit. Nohte. Dieppe lea ealli. Mielde muhtin lea, kanske spiidni lei. Vai dii jávká go váccán ala. Dál mun dál beasan iskat mu makkár bissut mus leat. Dál go hivsset mus dál. Now you just have to do one more thing. Áibbas álki feránesti dulen. Mannat hivssegii die dál. Hivsset. Okei. Dát lea seamma hivsset, lei dego mis dáppe Buolžajávrris. Buolža, dat lea oainnat dáppe mis dat čakčadálveorohat, dat lea oainnat na fiinna hivsset gal doppe. Dat ii muhto mun in doppe leamaš dán jahkái. Korona dihte, muhto soaitá gal de orren dohko. In galgga dohko, mun galggan vissa mu bissuid mannat iskat. Leago mus nuvttá bissut, ferten go mun oastit. Mii dá, geahčas die, mii lea dán bissu namma. Gea dá, mun in dieđe go mun galggan dá. Oi, ja mus lea dat, muhto mu, juste, juste, mun galggan dus dien ruđaid, nu lei. Dien han jo ain máksá valle hirbmat. Die lea, die nubbi Magnum bissu. Na sihte ieža, ferten go mun oastit, dá lea, okei, ferten oastit. Ovcci lea duhát. Muhto dá mun in dárbbaš oastit, go, duol, jo dárbbaša vissa máksit, muhto geahčan makkár luođat das leat. Dákkár luođat. Muhto mun gal de mus dat, de mus leat dat bissut mat galget leat, mus dat leat, die gullo ealli. Dien mun in dárbbaš. Die lea salong. Ja salongluođaid gorret hirt. Dá mun dárbbašan oastit. Soft point, muitit dat lea soft point. Gos dal leat Magnumat. Dá livčče leamaš buorre. Buorre, mus ii leat ruhta diesa. Gos mus lea soft point, die. Dál. Oastit mađe. Mus vel lea ruhta go liikká gártan. Guokte skill pointta mus lea, ferten geavahit vel. Mannat dohko dievá nala, ferten hal báhčit ealli. Dieppe gullo juogalágan ealli. Amma dohko beassá geađggi nala, hä? Fiinna geađggit leat. Vissa mun ferten. Ja dieđusge gos dat gávdná stuorra elliid. Dál lea, okei. Hä? Ii. Leago dát olles čora, hä? Ii. Mun jáhkken lea olles čora livvadeame. Muhto leat miestagat. Juste go livččii olles čora, bøffelčora. Ja lean ge. Viežžat vel dán. Ođđa go joatkit. Geahčas die, duoppe gullui easka ealli. Orru go mu mielas veahá álkit bivdit dáppe go dien stuorra báikkiin diet, Yukon ja dakkárat. Orru veahá rabas leahkime dát. Nu olu miestagat Yukonis ja. Yes, gea. Iigo? De amma dáppe lea ealli, bissu váldit válmmasin. Juogalágan ealli min rohká. Ahte mun nuppi stuorra bissu. Ja mun vellestan. Oi. Njurkka eŋgas. Dat geahčai, ii mu oainne. Geahča duol makkár báikkis ealli, hä? Die leat geađggit. Die leat miestagat. Duol ealli. Dál vel akta, gea. Go Ken gal dieid eallit? Dá lea nubbi, gea. Die lea spiidni. Duol akta vel diekke, gea. Springbok. Giđđagirji. Meahken die lei galgan sorjat eallii. Suddu go ii oainne nu guhkás. Mun manan gal de mörtke, de miniska. Na, mida graphics. Mus lea oainnat dain lea vis high. Dás ii mana nie válljet man guhkás dat oainnát, man guhkkin dat eallit oidnojit. Mii gal dihte gal vissa 300 mehtera. Mii váldit min fiinna giikára, mii geahččat dainna. Ja 400 dat jávket eallit. Dás lea spiidni, gosa manai? Gosa spiidni manai? Ja dat ealli mii ulvátsit ja vánalde. Lea giehte hil ealli, de láksu. Dá lea okta spiidni. Duot livvai dies. Stublis. Dat lei veahá somá dat go ain ođđa eallit. Dat lea veahá somá go ođđa eallit ihtet. Mii báhčit luohmi duol. 300 mehtera. Ja dies mun gal sáhtán dál dábálaš bissu geavahit. Nie. Dat jámii ovtta bissuluođain. Na sto luohmi juoppo diet. Gos dat lea duol? Guhkit, dat lei sullii seamma guhkkin dan, hä? Dat ii gal jápmán ovtta luođain. Duol dat jávkkai. Die ba oidnui go manai beazi meattá, stuorra beazi meattá. Muhto mis duol lea okta ealli. Okta ealli mis. Beasai njuovvat. Muhto gos dá mun gávnnan, de leat tiigerat ja ledjonat ja diekkár eallit. Die lea guokte, die leage, die mun ledjen gohčomaskin. Die lea sullii 300 eanni, min banko lei danne. Gula, duol. Doppe lea vel eanet eallit, die lea. Jámii gal. Ja spiinnit ledje. Oidno go mannamin ruohta. Ii, de cuggasi. Ii oidno ealli gal. Ikket, ikket. Juste ahte mu moadde geahčči leat juste nepet Twitch, mus dego vuorbádeapmi. Muhto lehpetgo oaidnánge? Dat mu moadde geahčči. Twitch-geahčči. Dál. Lehpetgo oaidnánge? Ja mat geahččat doppe Facebookas ja dieppe dat. Jus árvvat vuorbádeamis leahkit mielde, fertebehtet mannat Twitchii. Dat vuorbádansystema ii doaimma Twitch olggobealde. Mun in jáhke. Mun in dieđe. Oidnojit go dáppe eallit? Guhtta, beasan go mun duon geađggi nala, beasan han dohko. Diehttelas. Ja vel jámán dahje in. Gullo ciellá beana. Tlieremas ciellá, ciellágo dat beana speala siste vai duohta máilmmis? Ja gal dáppe rođu siste eallit. Die go ealli? Die lea geađgi. Oidnojit go eallit doppe gostege? Stuorra beazi meattá mus manai ealli dohko. Duo lea vel eanet. De mun bážán vel, die vel oktii. De oainnán ihtá go doppe jávregáddái. Die lea gábbalis dal die lea. Nuorttalis ja nuorttabealgáddái ihtá go dohko. Jus dat ii dohko nuorttabealgáddái, dat gal jápmán duohko. Vai dat ii oidno. Duol lea juste 300 mehtera jávket, dat ii oidno. Gosa diet manne? Doppe ferte leahkit. Mii gal iskat. Viežžat lei mönkki. Illu guhkki viehkat mönkki viežžat. Mun álggán dáppe viehkat, sáhtán ná dain dahkat. Nie, gos min mönkki lea? Dál. Tilaan nyt yksi mönkki. Duole. Punainen mönkki, kiitos. Ja die mii váldit hiret. Ja min galgá, nie. Oi, gea got. Gea got lihkasii, go nu dahká. Mii dal, dat ii šat oidno. Lea okta ealli duobbelis. Dan viežžat álggus. Gal diet. Dá lea spiidni vázzán juo. Duol, diekkár suoidni dáppe leage. Gosa mun báhčen dálge? Duol. Ii lean nu stuorra ealli. Váldit min guhtta. Ádde mun vel ožžon, juo. Questa. Questa mun ožžon dál. Questa. Ja dat, godden go mun ealli? In dieđe, dál, dábálaš dat. Leaga. You know what the problem was, don't you? Gullo. Poachers. Gullo ealli. They littered the reserve with traps. Gea, viňaga dat muolmma, ii dulen. Eastern land was hit hardest. Nie. My crew helped the police push these poachers out of the Vuxa, but they left so many traps behind, no matter how many we've cleared, we keep finding more. Gullo ealli. Oi, geahča dál, gea. A junior guide spotted a few of these traps not far from where you started. Could you kindly clear them out? There you go. Saving the savannah. One good deed at a time. Geahča duol. Hä? Ii, biest. Dáppe gullo ealli. Another good deed. Gal duot lea diekkár. Mun gal diekkáriid ohcat. Diet leat mannan duohko ruohta, dat eallit. Gea, gea, gea! Geahča, diet lea? De mii gal, ii diga kárttain de hommet. Dál lea juo, gea. Dál gos mun, dál mun juste dan ovdin. Hä? Nie, mun ná dahkat. Ii leaga dat. Ii. Duole. Ii. Juo, gea. Dat leat gaskaija ja beal 9 rádjai dáppe dat stuorra eallit. De gal, de mii diehtit. Juste dan mun háliidin diehtit. Juste dan mun háliidin diehtit. Albma buorre. Ledjonat. Mii de namma valle. Dál mun sakte ealli, gea. Dat stuorralágan. Muhto mii dat dalle? Gemsbok, muhtunlágan girjjat dat. Nu go manná duonne gesti, duo mii han beasan diehtit. Dat mii ale manai, manai ale stuorra soagi meaddel, stuorra beazi meaddel ruohta áigu. Dál ale manná. Dál. Mis ge, sáhtát go nu guhkás dollet, hä? Nie. Dá leage. Makkár ealli lea? Dá leage dat girji dán, juo, lei giđđagirji. Dál dat fas vinjageat máilbmái. Ja gea eallit, dii gerget dies. Ja gallin logai boahtit ledjonat? Gaskaija áigge. Dál lei sárra, dieppe leat leahkime, just dál. Aha. Buorre diehtit, buorre diehtit. Mearkka mii fertet. Mearkka mii fertet dá dievá ala cegget tealttá, go leat leagan. Maid dat bohtet láttogáddái, dat stuorra eallit. Dása mii cegget tealttá. Mun livččen gal sáhttán dán oastit, muhto mii lea heittot dainna, dat lea, dáppe sáhttit ii oastit. Nu mii dahkat ge, mun geahčan leago mus tealtá mielde. Ii, mus ii leat tealtá, viežžat tealttá. Beassat báhčit stuorralágan ealli, go leat leago mu duola. Viežžat tealttá. Beassat stuorra ealli boŋkalit. Stuorralágan ealli. Duoppe lea mu tealtá. Vai ii čága, leago juo mus, juo. Ground blind. Dá lea, dát dat lea. Ii, dullen, muhto juoga váldá hirddat bocon. Dien mun in dárbbat, inge dien. Inge pistola mun dárbbat. Dien mun in dárbbat, mus lei salongabissu, mus lei diehtit. No nie, dál oaidnit. Čáhkágo diet tealtá? Juo. Gos dat mu mönki lea? Mun mönki fas diŋgon, dullen. Dullen, dullen, dullen. Die lea. Ja de mun dagan ná. Vuordet 2 sekundda. Nie, ja mii leikka dan namma? De mun in muitte, mun gal nuppe dihtoris juo geahččat. Mun in muitte dan nama, viežžat dáppe. Mii leikka dan namma, dat lea okta áppa maid mun láven cahkkehit. Láven ovdal geavahit, ovdalgo mun streamen, mun láven dan geavahit, mii han das lei namma? Chatta ii oidno dáppe. De oidno dieppe. Dolin go lávejin streamet, mii han das lei namma? Chatty. Chatty, just, die. Ja chatta ges nuppe skjermii. Nuppe skjermii. Vai gos dat lea? Ii oidno. Die lea. Ii die. Na ii gal. Nie. Ii, maid mun lean deaddilan? Dullen. Deaddilin dan juoga, maid mii dahkat ja maid mii dahkat. Nie. Dullen, ii lossa dat. Geahččat dit. sáhttá juoga oaidnit. Ii, dat lea buoret, mun in gille dainna prográmmain. Ožžos leahkit. Gal mun saan siežža geargga dál geahččat. Nie. Nie. Jago mun diŋgojin dan mönki? Juo, dieđusge. De mun mus mannat diel báikái, mii galgat daid stuorra elliid boŋkalit. Easka livččen nagodan dinet veahá, moadde duháha ahte mun sáhtán Magnuma oastit. Dát lea makkár várttu báiki, gea vaikko oaidná vel guhkás. Ja seamma go leat ges mávva báiki gos mun ledjen, Yukon, ja nu suhkkes meahcci lei. Suohkat dat meahcci. Dieid eallai lei biestta. Duo lei mannan dás. Nie, de son bidjat mönki. Loga dát máksá. Bentu ahte mii gal cegget dien, ja de mii cegget min tealttá ge. Alde, jago mun válden tealttá, válden mielde. Ihu, mun ballájin. Sáhttá mas vuodjit dohko viežžat tealttá. Mii cegget min tealttá dása, nie. Ja mii dahkat ná, gaskaija boahtit. Nie. Bidjat veahá váile gaskaija. Muhto de mun gearggan, mus vel, mus galgá mu bissui galgá gávdnat dakkár idjagiikára, gos dat lea? Guhte mus dat lea, dá lea, night vision scope. Nie, mun bijan dan mu bissui. Dat sohpe dies. Ai. Ja dat ii mannan, hä? Ii. Vai manaigo? Dat lea juogalágan byggevaš, hä? Iige meinne mu luoitit sisa. Diet lea, galgá hukset. Nie! Dál mii vuordit. Mun sáhtán geainna mu fiinna giikáriin giikadallat. Dies galget dat boahtit dat stuorra eallit. Geahččá leago, muhto mun leago duobissan dat idjagiikár. Ii. Gal mii oaidnit lihkká. Oaidnit gal lihkká vel bures. Ja galget boahtit. Ja. 2 minuhta geahčen bohtet. Oaidnit leago Afrihká ealli, leago dakkár ealli, muhto boahtá buori áigái. Ja na Ruoššan gal láve dat boahtit, láve boahtit just áigái go galgá. Gea. Gea. Ii, dullen, dušše spiidni. Spiinni mun in hálit. Spiinni mun in gal hálit. In livčče goit hálidan. Gos han lea spiidni? Dál. Duohko geahččá guvlui, gal doppe. Gal doppe lea stuorra ealli. Vuordit mat geahčastit, vuordit mat juoga dahkat, gea. Ledjonis lea sámi namma. Dat ii leat ledjon. Dat lea juoga eai, vuordit mat geahčan, ja mu sakta oan beallegi diehtá mis namma ii. Sii cállit hierrat. Mii dat? Dat ii leat ledjon. Dasa gávdno, dasa gávdno aktivera vel sámi namma. Dat cállit hierrat. Go leat leage diel. Vai dal. Lávgui Snapchat geahččá vel dávjá. Mun árven dat vástidii vel juoidá. Die lea kudu, mii lea nu ollu. Dat mii lea vieđe lesser kudu. Dat ii lean nu ollu dat kudu. Dušše veahá. Dat lea hirbmat vuordin dál dás. Oaidná boahtá go. Dat lea gal vuordin dáppe, dán Hunteris. Diel lea spinas oahppa, duldasit oahppa, gos lea mannan, gos lea oahppa. Gos dat lea kudu mii lea nu olu, mii lea veahá unnibun. Duol lea ealli. Dat lea kudu mii lea juo nu olu, dušše veahá. Mas dat guokte spiinni leat. Dieđát somá oaidnit, jus dat boahtá dál ealli. Dat ledjon. Go geahččá leat go oaidnán mu snappi. Ii. Jus dat boahtá dál ledjon, oaidnit somá diehtit rohkkáha go olbmuid. Lea go seamma go návdi, mii lea, mii rohkkáha. Jus dat báhčá jur návddi ja báhčá, dat rohkkáha, valvi rohkkáha. Gosa manai kudu mii lea juo seamma olu go iežát. De čállá. Dál min diehtit, dál min beassat diehtit, mii lea sámegillii. Jalobeavri. Juste, jalobeavri. Ahte jearrat lea go guhkes á vai oanis a. Juste. Nu oligi. Jalo, muhtin sale. Jálo vai jalo. Mun jáin juohkadit dan sámi bustávat. Dál ollu. Šat dan sámi bustávat vázze dasa. Stól mitt til. Cuobbu, rihcci lea. Man stuorra báiki dát lea? Ja ii dat lean nu stuorra, mun jáhkken dat lea hirbmat stuorra báiki. Dat ii lean nu stuorra. Dál min gullá vuot. Dán gullá dál. Jálobeavri. Juo, guhkes á, jálobeavri. Ja min dasa čállit. Duolen. Nie. Jálobeavri, guhkes á. Ja min dan diehtit. De min diehtit danne. Boahtá gal dat jálobeavri. Jálobeavri. Guhká mii sáhttit vuordit ovdal go mii oaidnit ovttage jálobeavrri. Dat lea dál somá diehtit. Geahččat. Ja galgá dasa mihkkege dahkat ovdal go boahtá jálobeavri. Min geahččat, dat han ain čállá, Portval Gudeksen. Wildlife. Dál ge, dál lea jálobeavri. Ai, dat lea juste, dat lea lightly forest, dat lea garve. Diel nu. Juste, distressed callers. Diel lea jálobeavri olbmát. Dat lea ain ihtagat diehke. Mis dasa gojohkan jálobeavriin. Sis vuoi gojohkit gal boahtá ášši. Čohkkát dal lea láddi. Muhto go lávejit dan David Attenborough filmmain dahkat, lávejit čohkkát sinne duolle dalle. Gos mun vuhtten ge, duoi go mun vuhtten, easka go mun ledjen, duoi go mun ledjen dáigu. Duo biestá nalde mun ledjen, de mun vuhtten dal jálobeavrri. 150 mehteris diet guovttis leaba. Lea go mus nohkan X Africa duollani. Ja boahtán. Go dat min galgá dat bivdit. Maid dat vel čállet, min lohkat dan jálobeavrri birra. Maid dat čállet. Jaha. Ja dás čilge makkár dat leat. Difficulty very hard. Na min geahččat Grey Wolf. Oi, dat lea dušše hard. Muhto dat lea váin hui álki, dat Grey Wolf lea váin, dat lea dávás návddi hui álki bivdit. Jus dat lea very hard, dat lea veahá váddáseabbo go návdi. Na sáhtán dahkat, min njáhka dáppe. Iežas álggán X Africa dáppe tealttá siste. X Africa. Mii lea dat. Mii lea, gos dat mu X Africa lea? Mus sen, dat mun dakkan egan. Duolen. Decoys, ii. Dál. Dál mus X Africa, 3000, mun oasttán ovtta. Ja dál, geahča lea go mus diekkár. Bohtagat, mii vel, mii dás boahtá. Jus mun dieđán. Juo, die lea, mus lea. Die mun dan de mielde. De boahtá. Nie. Buorre. Nie. No mun dieđán, ja mu X Africa, gos dat lea? Mun válddán. Ja diel leat eallit. Mun válddán, bidjen go mun X Africa duohko? In. Gos dat lea? Dál. Nie. De mun, no, X Africa lea loktet duohko. Duol. Lei mus leahkit, no mun dieđán juo, ja die mun bidjen. Ja mun gávcci dat buorre. Ja de min čurvestit. Oaidná boahtá go jálobeavri. Duolen dat dáviesti. Geahččalan veahá lasihit jiena, spealajiena. Din gullabehtet veahá buorebun. Nie. Dál de oaidnit, mii dál dáhpáhuvvá go mun veahá olgun. Čurvon die vázzáhusruvkkuid. Boahtá go dal jálobeavri. Go die spiinni leaba diel. No beaivvi ballá go lea vázzáhusruvkku. Dat lea oaidnit mus, dat lea vuostebiegga. Duohko lea jogo lea nuorttas. Nuorttas. Dat lea mihkkege oarjjáslulás dalle, juo. Mis doppe lea mu duohken jálobeavri oaidnit haksá. Dat lea X Africa geavahit. Ei dat spiinni bargaba. Geahččalit vel oktii. Dat bistá 200 mehtera, mun jáhkán, dat gullo. Diel. Oi, no diel juoga lihkame, juoga. Oi, ja diekkár gemsegirje diel. Gemsbok. Nubbi spiidni gal manai, ii se gillen. Dat ballá gemsegirje. Duolen. Geahččalit vel oktii. Gesti man guhkás dat gullo. Dat lea juo 200 mehtera gullo. Guhká bistá 90 sekundda. Mii dat vel? Beannot minuhta. Beannot minuhta bistá diet vázzáhusruvkku. Vai man guhká mii dat vuordit ovdal go boahtá. Sáhttá dál guhká vuordit, hä? Go lea duo bistá, geahča dál vuhtii easka. Leimme dul jávregáttis. Muhto bohtet go jávregáddái? Dat lea buorre diehtit. Dál dus mu doppe rođaisis. Okei. Ii lean oktage gemsegirje. Gosa dus lea nu hoahppu? Gosa dus lea nu hoahppu? Ii dat spiinni muitalan. Dain ferte fas dan min. Ii, vearrá, dulen, mus dus 10 dakkár. 10 geardde sáhtán maid Afrihká ge, dá magan. Áne magan njurugat. Ii dat spiinni ballá ja noin más. Ahte mun in bala, sihte mun lean vacásriugu olmmoš. Dulen dat eai gal boahtán, hä? Ja gal dat duot, hä? Dat eai gal nu boahtit, ahte jalobeavrrit. De. Dál ges boŋkalit, de. Go mii boŋkalit? Mii lahka bođii, hä? Geahča de álggán oaidnit go biena eallit, ovdal go mii boŋkalit. Oidnojit go jalobeavrrit gostege? Dál lea. Mii ahte boŋkalit, addalit dál ge. Báhčen rávdda. Ja mun sáhtán ahte mun in dulen. Duol ge oidno, ii jávkka. Mun báhčen, deiven rávdii. Na mun goit balden mis ealliid. Mii diehtit dal dan. Dat ii goit daga, juo. Mun ovddašan duosan ala dan optihka. Dál juo galgá curfas mannan dan spela sisa, hä? Okei. In sáhte duonge bidjat. In. Dulen čurvii juo. Na mun dagan ná, ain jávkat čurvet. Jos mun ájan hui veahá. Oi. Njeallje rátsái. Ja de mii geahččalit fas bidjat. Ii. Dulen čurvii juo. Ja. Daga maidege. Mun ballen. Dulen čurvet. Muhto dan nuppi, jos mii leat gávdnan dan jalobeavrri, dan nuppi nárain. Bure heilbmi. Mun bivddán jalobeavrri. Muhto bohtet go dat ollenge. Dál lakkár dat jalobeavri heilbmi. Dál. Mun vuosehan dunnje. Lion. Diekkára mun lean bivdimin. Viesu seaidnái heŋget. Dat ii oro boahtimin. Muhto dárbbašan, mun dál galggan curhit spela sisa. Mun oččon nuppi bissui sáhtát bidjat optihka. Dan ná addaldat. Daga maidege. Gal mun lean speallan. Nuppi máilmmisoađi spelain dat lei dakkár bissu, lei, mas ii leat optihkka. Muhto dat ii oro boahtimin, mun lean vel guhká vuordán dan jalobeavrri, muhto ii leat boahtán. Viegan veahá buoret, mii dáppe dáhpáhuvvá. Čuorvvun dieid vacásriuguid. Ii, vearrá. Mun galggan dieid, mun galggan vacásriuguid čuorvut. Nu. Ja mus han heilbmi, na mus lea vuorbádeapmi. Jos don čálát, leago mus, lea mii dál dáhpáhuvvá. Áiggi ná heijai dáimat. Mus lea vuorbádeapmi. Geahča. Dál lea ráhkis spiinni. Mus lea vuorbádeapmi heilbmi, vai diehtit. Dego pro gameriin lávejit leahkit giveaways. Ja mun áiggun dat lea stogvel heile PDF-tta, ahte vai leaikka dat avahii. Lea stogvel avahii ge efto ahte, vai manna gearddi go mun siekkan vuorbádeami, mun skeŋken spela. Gul, de álget min Afrihká oappát ja vieljat čuojahit rumbbuid. Gea! Geahča diele! Dulen! Diele spiinni. Dat bođii go mun vulgen, dat mun gal fertet njáhkat veahá lagabui. Mii duo lei nu? Vai diele, dego mu tealta. Leago dat dies leamaš olles áigge? Hä? Dál mun gávdnen jalobeavrri. Beasan 150 mehtera. De mun sáhtán dainna mu stuorra bissuin báhčit. Go lea leahkán diet diele lea ge. Mii de 250. Go dat makkár dat dahkat. In baldde. Oainnán go biena jalobeavrri. Diele lea. Dulen, dál mun ferten njáhkat. In baldde. Go beasašin 150 mehtera. Sullii 50 mehtera vel ferten njáhkat. Okei, diele lea. Chasing! Dat vulggii. Dulen juo. Mii dal logaime. Dat, váttis, na ii dat dáppe šat stuhkat mu geahččat, mánná nohkká juo. Lea go ain dieppe. Gillestal, dal eai leat bigge geahččat, jos mun darvehan dal jalobeavrri. It sáhte vel vuolgit. It čále exclamation mark vuorbi. De leat mielde vuorbádeamen. Dat lea leaika avahii, dunnus ja befte, ahte go mun vuorbádan, mun galggan vuorbádit, mun galggan spela vuorbádit, go julle Sámi stream. Na mun vuorbádan gotturiid ja gállu. Álmás vuolhástan gállu ja gottur. Go lea manai go duosto lieske? Hä? Dat manai dulen. Dulen dat manai. Mun ferten dál vacásriugui čuorvut. Dahkot suhkkui, mun in dáppe dal lea itsege ihkar. Runtime, dat lea buorre. Buorre olbmot, oidno mus geahččit. Dearvvas, Gustu. Buorre eahket, Pulsu boy. Gos dat lea, dat gal galggai just leahkit, dat gullui hárran vuollái eskalažžii. Duo leat dat, mii diet lea, gemsbok, gemsgreie. Die gal dat lea juhkame. He? Lea gal dat juhkame. Diet na soaitá easka rohkkan go gullui hárran. Čurves son die vádásrivgguid. Sáhtán go vel duo bissu bidjat? Gullo vel lahka dál, dan sieallá. Gos dál dat manai mu jalobeavri? Eai lean vuorrán, giitu Ilpi. Gos dál dat manai? He? Mun ahte dán Instagramin čállis, mun darfán dan jalobeavri. Vel nubbi ealli, mii diet eallit? Dálge. Duo lea. Ii, lei spiidni. Duo lea, gos dál šattai jalobeavri? Dat lei vel njiŋŋelas. Gal duo biesta sis dat lieskat, muhto mii dat goarjá vai livvá go, mii dat dahká dat ealli. Lei gal duo biesta. Mun gal in báhčán dalle goit dan. Na mii diet. Diet leat, mii diet ealli namma vel. Duokkár, duo lea. Duokkár. Gemsbok. Dás gullui eskalažžii ealli hui lahka. Mii lea dat Mii lea dat duo ealli mii gullui, mii albma bohte. Dat soaitá leahkit. Čurves maid dan ja vázes ruugain. Ojá, dalle biekka vuollái šadden. Dan soittii ruohttat dalle ealli, just. Mainna dalle hui jorgalan biekka eskarai. Die lea. Ii. No, gáhtte Pulsu boy, gáhtte Pulsu, vuostán Hunter. Duo lea na jo. Go mun njáhkan dohko, mun tealtta sis. Mun njáhkan dohko. Dan bissu gihtii. Ii, lei vearru. Nie. Duo leat dat. Greie. Gemsgreie-ealli. Ja mun mainna spealan maŋŋel. Grind, nugo lohká eŋgelas. Stuorra pro gamer láve lohkat grind. Mii dat galgá lohkat, millet vai faskut. Dál dat eai sáhte dat min jalobeavrrit. Jávket. Dat jávket. Gosa dat jávket? Die leat dat eallit. Ealli dáppe lea ollu, muhto gos dat lea jalobeavri? Mii go ii oidno vel. Visot beal 9 rádjai leat dáppe. Ja dál diibmu veahá váile. Dál lea mus dohpu. Dál veahá váile, váile 6. Dás dan dat lea, dat gullui hui lahka mu lea dat ealli eskalažžii. Gullui čoskumin. Jos mii báhčit ovtta ealli, fáhtet ruđa. Die lea njeallje, die lea njeallje. Die lea njeallje. Gos dat lea vel golbma, duo lea? Die lea njeallje. Báhčit duokkár, hä? Vuoi, duo lea Nokia 2K. Na dat lea duo. Sámhassi. Vai ne duo ealli, mii dat dahká, ruohtastedje. Mun gal deaddilin vearro nippa. Oidne gáppeani eallit. Maid, Jussa boja. Čuovvula mu. Mus ne moadde ođđa geahččagat ihte deike, mun sáhtán mas ná dahkat, vai oaidná ahte bohte. Juo. Jussa boja. Jussa ja golbma underline vel duo nama maŋŋái bidjan. Duo lea na jo. De mii fertet guorrat doppe min ealli, maid bážiimet. Ai, duohta lea ba, hei Ilpi, ja avadit mus guokte geahčči. Geahčči, vai lea ba efton ahte go lea sámi streama, de gánnáha goit spelit vuorbáid. Na mo, galgá mii vuorbádit gottur? Ovtta gottura ja gállu. Válmmas vuolhastut. Jus ehpet dieđe mat gottur ja gállu leat. Dat ii leat dikšojuvvon, dat lea dušše vuolhastut dat. Man guvlui manai? Duo lea. De mii dá oaidnit gaskaáiggi ahte gii dat duddjo. Gii dat galgá duddjot dalle giđđabeallái. Mus doppe fryseboksas goit njeallje gottur. Ja garášas mus guhtta gállu. Válmmas vuolhastut. Dat ii leat go dikšut ja goarrut. Duo lea, maid dárkkistit, doaibmá nu, hei. Mii lea mii ii háliit doaibmat dáppe? Doaibmá go din mielan buoret dat stream? Dii geat geahččabehtet. Ja vuoi duo lea, juo. Doaibmá go din mielan buoret? Mu dihtor lohká dat ii doaimma buoret ollenge. Duo lea jalobeavri. Duo mii diet lea, mii njáhká juoga buskii. Duo lea, duokkár juoga dien. Dál manná ruohta. Mii lei go, mus vissa jorret leahkti, geahčča, mat dat diđii nama dan antilopai, mii dat lea. Mii das lei namma, sáhtášii go ne sámenama, diđii vel sámenama dasa. Dál dat gemsbok, diet maid easka báhčen, mii juoga easka liiguid, antilopalágan ealli. Jaha, eká. Mii dat lei beaivi, hä? Juo. Mii áhkame manná ođđa dohko, mus dohppii. Manin mu, dat lei juogalágan curttaravanan, mun in oaččo optihka dan bissui gitta ollenge. Muhto ná dahkat. Dohko mannat. Mun in ná goit oaččo optihka. Ii. Mun in dahje ná goit optihka oaččo dasa gitta. Ja gal dan go mus guokte optihka leahkime dáppe. Duot. Duon válddán eret. Mii Ii, dat ii hálit dasa vázzit, okei. Duolle. Muhto gal ná mun cahkán ođđasit spealu. Muhto in curttaravanan dohko. Bögga, go lohket pro gamerit. Ja de lohká vel dat mu. Juo, muitala mu dihtor ahte dál mun heaittán spealu. Imaš dat stream. De maid dat nu meine, maid dat dainna meine. Ja dat gal oaidná visot ná, muhto mii fas dahkat ovtta diŋgga oaidnit dál. Mii geavvá? Helkkari. Ii. Garruin ila árrat. Ii leat mihkkán dagas. Ja de oaidnit. Ja mun muđui geargamin cahkkit. Garruin ila árrat. Mun sáhtán maid cahkkit ja jáddit dan báddema. Ja dat go lean dan láven dahkat, lea muhtumin darvánit dat stream, dat OBS darvána. Dán geardde ii darván. Maid dat lohká mu. Juo. Dán geardde ii darván dat OBS-in. Manin dat ii hálit doaibmat? Geahča mii lakti deaddelit. Maid Tarkovis oastá, buoremus diŋga, na mii dat lea, dat lea red key card. Máksá 25, 30 000. Dat lea buoremus diŋga. No dat mii lei juste oastá diŋggaid, doppe sáhttá vuovdit doppe, sáhttá sitten dealers, daidda sáhttá vuovdit. De. Dál oaidnit dan. Jávká, dat mus, iige dat, nie, dat jávká sáhpán, juo. Dál mii oaidnit, máhtán go mun bidjat dasa mu optihka. De go ođđasit cahkán. Go dál. Ii. Ii. Dat ii hálit dasa gal mieđihit. Dat ii hálit mieđihit, mii dahkat ná de. Gos mus lea? Dál. Dál, dál, duohko, ii, ii dat. Muhto dakkára bidjat dasa, hä? Duolle. Ja šaddá goit die meikki. Okei, mii dal lea sivva? Go ná lea šaddan. Dat mus galgá leahkit. Owned. Juo. Ai, mii galgá ássa. Dakkára go mii oastit. Ahte dá lea unnit lágan optihka bidjat. Oaidnit darvána go dat dasa ollenge dat duot. Ii. Okei. Duolle na jo. No, ahte na njohtá dan bissuin ahte addaladdat. Dat lea juoga mii ii doaimma ollenge, hä? Go mus heajos internet. Amma dal dat 3net fas álgán dádjut. Hä? 3net dat lea máilmmi heajumus internet. Mun geahčastan hui ránet, mii geahčastit mii lohká. Ii. Galgá leahkit buorre internet. De maid dat nu dádju? Ii, ii lean die mun galgen. Mii mahkáš de reklámaid dal dahkat, dieđán básta, nie. Ii gánnát oastit, Bulsuboi, ii gánnát Tarkovan oastit diŋggaid. Ja duol ealli, hä? Okei. Ii, biestá. Na dat mu tealta, iigo dat leat doppe, hä? Dat galgá leahkit, duolle dat lea. Ii gánnát Twitch Pulse, sáhtát doppe, ollu buoremus Tarkovis oastit tactical rigs, ahte de sisa sáhtát diŋggaid coggat. Juste bissuin válddát eret de magasiinnaid ja dan mas don doalat, ja dan nađa. Ii ahte, ii stock, muhto mii lea hand grip. Válddát hand grip eret, de šaddá hui unni. Šaddá maid, dat unnu oluin. Go válddát eret magasiinna ja hand grip. Muhto jus okta riehpu mannan YouTube geahččat dat bild. Dat ii beasa leahkit mielde vuorbádeamis. Vai dieđát ahte YouTube-geahččit. Dat vuorbádeapmi ii doaimma YouTube-systemas. Duol oidno mu mielest dohpo. Diet lea ge. Na, ja gal mun nu sniper, mun nagodan dien boŋkalit. Mii ruohttá. Ii go jávkka, juo 300 mehtera manai. Ii šat oidno. Juoga sivva dainna spealuin ge. Dás mu, de. Buorre ođđajahki, Fubis. Dat ii leat ođđajahki, vai mun lean mun lean jurddašan veahá filosoferen dalle koronaáigge, mun lean astan veahá filosoferet. Mii dál? Spiidni, dan mii gal boŋkalit. Mun lean astan veahá filosoferet. Vai 2000, dá manná ge. Válddán, vuorddán vuoigŋa veahá. Ii, dat ii lean spiidni. Dá manná spiidni, mii boŋkalit. Das ii lean nu leaktu, hä? Spiidneriehpu, ii. Vuordde mun bážán spiinni, mun beasan čilget. Duol manná dielle. Gosa spiidni jávkkai? Duol. Duol vel nubbi. In deaivan vel dange. Gosa manai spiidni? Okei. De, de! Mun deiven dan. Gea go ná summal vákstaga sáhttá doppe leahkit. Die mun ledjen ge bivdime. Dien ferte vuolgit geahččat. Vuordde Fubis, mun ferten dá veahá, čavdit dáváttii suođa mii just dalle. Mun ledjen vuoiŋŋa guolgama, dál de vai, mun ledjen oaguheame, mun ledjen jalobeavri oaguheame. Ja duot gii ii dieđe mii jalobeavri lea, beassá oaidnit mii lea. Aga mun jávkan kámera bealde goit beaŋkkain gakkán nu jorkkaddat. Gea, dat jámii! Yes, yes! Dá lea, olbmot, dá lea, dat lea jalobeavri. Ja go duon jalobeavri vel gal biestá. Okei. Dien mii gal fertet govvet. Bidjat hui lahka nu. Nie. Gohte, nie. Dien mii váldit, dien mii sáhttit ná dahkat. Trophy manager. Duokkár, dakkár mii sáhttit. Nie. Okei, 1500 mun tiinen. Duolle jo. Juo, Fubis, gohte lei gal dat fearán. Mii mun ledjen ge muitaleame, ođđajagi, juste. Juste. Mun gii lean dál pandemiijaáigge astan veahá filosoferet. Dat lea nu ahte diimmá jagi, 2020, ledje 13 láđasmánu. Ja dán jagi leat dušše 12 láđasmánu, láđasmánnu lea fullmåne. Dat mearkkaša ahte go leat 13 láđasmánu diibmá leamašan. Duolle láddelaš mii álggii hupmat. Dat álggii Helkkari láddelaš. Joo, dat 13 láđasmánu. Dat mearkkaša ahte leat 13 mánnoáigodaga nai. Namalassii diimmá jagi ledje 13 mánu. Ja dat 13. mánnoáigodat ii leat vel nohkan. Ja danin ii leat mu mielas vel ođđa jahki. Dat 13. mánnoáigodat nohká 10 beaivvi geažin, vai de riegáda ođđa mánnu, dat riegáda dat mii dán jagi 2021 šaddá vuosttaš mánnu. Dat riegáda 10 beaivvi geažin, jogo 11 beaivvi geažin. Na 10 beaivvi geažin nohká dat mánnoáigodat mii dál lea, dat nugo gaskavahku lei láđasmánnu. Dat maŋimus láđasmánnu. Go dat mánnoáigodat nohká de álgá ođđa jahki, mu mielas goit. No joo, mun sávan dalle buori ođđa jagi. No giitu, olu giitu, Fubis. De mii nagoimet dan jálobeavrri goddit. Duvle jo. Die lea vel dakkár eallit dakko giitni. Dál de seammalágan gal lea sárvameaddjá rostobohccit mat bohtet bisloraguliid ruhttet. Lea go njoammil? Geahča gal die lea. Ja mii gal boŋkalit dien. Dinestit veahá ruđaid. Deiven gal mun geahppái. Báhčen gal valla baccugit. Ferte oažžut die hommaga. Mun in geahččan, sáhtán go mun diŋgot munnje doppe. Doppe mu telttá siste. Duvle Fubis ii diehtán. Dii juoren bohte min nu dávjá. Som du har, köpte du den som kostar mindre. Mii lea, mun in riekta, maid don leat oastán. Mii namma lea, dárbbašat muitalit mii namma lea. Mun in goit dieđe muđui maid don leat oastán, dahje maid hálat oastit. Iđit vuomat, Twitch Pulse Boy. Gos dal dáppe vel gávdná jálobeavrrit? Gosa manai ealli maid goit boŋkaleimmet dáppe? Ja duvle lei ollu eallit dáppe leamaš. Oainnán gal várra gos dii. Dál, ii. Dá lea. Ealli. Sätt lite exclamation mark whatever, Pulse Boy. Die leage. Joo, deiven mun geahppái. Gornidsa mielas báhčen valla baccugit. Gos dal dáppe vel gávdná jálobeavrrit? Hä? Dakko juogalágan ealli vuhtto, mun iskkan mii lea. Nie. Ja lesser kudu, dat kudu mii lea nu olu go dat ieža eallit. Okei, stolen debate. Hä? Oi, nu go eallit ruohttamin. Mun balddán ealliid dál. Nie. Jaha, sihte mun ahte báhčit. Carved it myself. Do you recognize Nyami Nyami? Ii doppe gal mii. Vuolgá duo mii, dat lea bidjan geađggi. Ii mu beasa duosa geađgge nala. No, mun goit, dat leat NPC, ahte dat mat dás bealde. Dien eai leat goit nu olu olbmát. De go álget juoga muitalit, dat hupmet nie 3–4 minuhta ja feara, ahte muitalit dan sin eallima birra. Here's what I need from you. Hunt a springbok. Any will do so long as you harvest it with the highest integrity while you have Na joo, mun in dal, mun in goit dieđe, gávdnojit nu olu dakkár diŋggat, Pulse Boy. Ahte fertet muitalit munnje mii lea, mii namma lea. Gávdnojit nu olu dakkárat. Dá lea jávri. Gos mun lean? Mun lean dá, ja. Mun lean veahá seahkanan, mun in riekta, gos mun lean. Lea go diet nubbi stohpu? Lea. Ii diet leat jávregádde, joo. Mun dal, jávregáttis dat ledje dat eallit. Mun manan dohko duon stohpui. Ja. Jávregáttiin leat dat eallit eanaš áigge. Go dat jálobeavrrit gullet. Beasan mannat jávregáddái dohko. Mii dá lea? Go stuora luottat, mii dá lea? Ealli, muhtinlágan, muhtinlágan askat gaccat. Mun in hálit gazzaealliid. Dá lea stohpu. Mii sáhttit vázzit duosa jávregáddái. Nie. Mun in sáhte nuppi bissu geavahit ollenge. Na, ai, ai, veahá. Ahte mii sáhttit joksat ealliid. Olu go dat máksá? Lea go mus olu ruhta? 1000 ruvnno máksá. Bidjat viđa áigái. Nie. Gos lea jávri? Duo lea dobbelis. Válddán diet. Nie. Ii leat ovddu. Ja ii leat nu guhkkin, de han mun sáhtán vel siivut njáhkat. Nie. Ai, dál mii bihta. Go lea gal dál duo lea. Mun beasan duon meahccái dál, mun dál meahccái mii vázzit. Baldit ealliid. Ja válddán eanegas Afrika vel dasa lassin. Iige dál dohko, Fubis gierri, iige mus donation button. Die lea oainnát, dá lea chatta oainnát. Válddán válmmas bissu. Dá, nu go leat dat suoinnit, suinniid sisa mun dárbbašan beassat duo. Alla suoinnit. Lea gal dies duo dobbelis dat jávri. Sáhttá suinniid njáhkat gitta jávrri duohkái. Lea gal die ealli, die lea juoga. Ii. Dá ii lean ealli. Na. Lea gal die, dá lea. Galgá gal dáppe leahkit. Oainnát ahte duo lea olgeš bealde doppe vuollin. Doppe lea dakkár jietnadiŋga. Ja sasa dat ruoktot dat gullet mu eallit. Dá lea geahča, lea juoga. Blue wildebeest. Die lea dat antilope, wildebeest lea antilope. Mii leat gal lihkká jorgaleamis geahččat, muhto ii dat diehtán mii antilope lea sámegillii. Das ii gal namma vel dan sánis. Dáppe ba mihkke govddol. Ahte bissu válmmas, boahtá juo govddo. Suddu go in bidjan daid hávláluođaid, mun hávláluođaid in bidjan. Ii, nolla. Mus dat leat stuorra luođat. Bissoluođat. Muhtin vel čálestii ahte doaibmá heajut streama. Na dat mu dihtor muhtimin doaibmá hui heajut. Sáhtán juoga geahččalit dahkat, muhto ii mii, muhto sáhtán gal dahkat. Streama dieđus mun in sáhte nu rievdadit, gal mun sáhtán loahpahit dan streama ja rievdadit ja cahkkehit ođđasit. Dá oainnát. Ii go leat vel dat jávri? Dá galgá lahka leahkit. Iige mun, mun jávregáttiin vel váccán seamma dáppe. Die lea juoga go gildá čađa. Dat ferte leahkime jávri, juo, dá lea oainnát čáhci. Die lea. Ii, ja dá leat luottat. Vuhttojit eallit, vuhttojit eallit. Mii dal diibmu? 5. Lei iđitárrat, lei, dabbelis dat lea jávri. Iđitárrat ledje dat eallit, ledje dan jávregáttis. Lea go gal vel, hä? Dahje mun lean vearru guvlui mun vázzán. Dabbelis dat lea. Dá duo, vel dabbelis, duon guvlui. Ja mun njágan, beasan veahá lagabui daid ealliid. Vai eai dáppe leat. Lea go mus olu ruhta? 15 000. De mus gal soaitá várri leahkit dan jálobeavrri speddestit seaidnái. Geahča, die lea. Okei. Mii lea diele? Gal mun iskan, de mun manan maŋŋel dien iskat. Dalle juogalágan, mun jáhkán dalle dáppe ealli, dego mii sáhttá ealli vuohttit. Leago dát dat jávri mii oidno duolle? Dát dat. Ja spealu sivva go muhtin dego jávká bissu. Dá lea jávri jo, diele lea. Dá oainnát dás, dá lea beassat dás, gal lea sánsa beassat. Orru gullomin ealli. Somá jos mun livččen gávdnan vel ovtta dego jálobeavri. Vázzá, dál muhtinlágan gazzaealli, duo ledje gaccat. Mun in gille iskat dieid luottaid. Ja mii dal lea diibmu? Beal guokte. Maid dal lohká diet áddjá? Mun in gille, dieđe ahte maid dat álgá duššiid hupmat. Feara mas, de mun in gille dienna dáhta. Ja nu olu, nu olu muitaleamoš galgá leahkit. Galgá muitalit visot su, su olles soga galgá čilget. Gierdá su guldalit. Diele vel, gal maid lea ge baika vai mii lea. Dál ollen dan jávregáddái. Guhká gal lei vázzit dan jávregáddái, njáhkat. Olliime mii goit. Ja háttán go golbma njeallje diimmu ádjánii vázzit jávregáddái. Vissa mii gal doppe há baccilis go rievtti mielde leahkit. Mun in oainne gal nu lagabui jávregátti. Hä, dáppe ii ba oainne maidege. Dáppe gorddiid siste go oainne maidege. Guhkás go mun beasan? Mun gálán nu guhkás go ollen. Hä, na mun in beasa duosa gorderavdii, hä? In mun dán lagabui. Dáppe mun in oainne maidege. Dás gorddet miehtá olles jávrri, hä? Gierdá mu go gállit. Dál, hä? Oainnán go más maidege, dás sáhtán oaidnit. Beare vel hávga, beare vel hávga gáskkes mu hárčegaskii. Ja mun gal lean, muittán go mánnán lean álo ballan go galggai veahá gálašit, jávrris galggai gálašit, láven ballat dien hávggas. Na dat hávga gáskkes hárčegaskii. Na de vearru beallái mun njágan. Juogo oidno mihkke, hä? Ii. Eai go oainne mu eallit, go mun njágan dán gorddiid siste. Dás mun čohkkán dál ravdii. Giikkardalan duohko gulii, oidno go mihkke. Ii oidno ealli ii lágánge. Mun mahkáš nu pro gamer dihten ahte iđitárrat dat lávejit jávrri birra guohtume dat eallit. Dá leat goit duorat. Dat eai leat sin duorat, hä? Dat eai leat duorat. Doppe gullo lea dat antilohppa. Iskat. Mun easka manan dan antilohpa iskat. Mii dat vuhtto? Na dá leat baikkat. Ja leat spiinni baikkat, leat ge. De mii oaidnit makkár eallit dáppe leat. Dá lea gemsagirjji dál. Dáppe han oidnen juo gieskat, mun oidnen, mii dat lei. Go mun njáhken duole. Hä, ii. Gokko mun njáhken ge? Mun mahkáš oidnen juoga dáppe. Dál. Diel. Dá lea ealli guhton dál. Dat lei maid oidnen juo. Geahča mat, ealli dál livvan dás. Diel. Dál gullo ealli. De galggan mun viehkat, ruohttat dál ge juo. Oidnen ge dáppe ruohtta? Ii oidno ealli lágánge, hä? Ii. Ii veaháge. Ii leat ealli, ii veaháge. Diel. Oidno go giikariin dohko? Diel oidno. Vuordit, oainnán go bávkalit. Ii leat goit mu oaidnán. Ii. Gosa manai? Duola. Eat mii vuolgge guorrat. Eat mii guora. Muhto ahte borran, han lea gal mihkke borramuš ii dáppe. Ii dego njuoska. Lávejit dat olu sámit lohkat. Biergu gal njuoska ja gos lea goikebiergu, borrat gal álgen dal dajus lohkat. Lávejit lohkat goikebierggu ja njuoska dan bierggu. Mii diel ge? Dego gal ii gávdno diel ge. Duolle, duolle, duolle. Ii lean vuotnán vuoiŋŋaga vuordit. Amas dat ruohtta, amas dat ruohtta. Ja vuorddán bislorabiccát. Nie. Ja, de ii lean gal, de mii diehtit, muhto de ruohttame báhčen ovtta. Duolle lea ealli, hä? Ii biest. De ruohttame báhčen ovtta. Mas dat láhkii, gosa lea mannan? Oidnogo varra diemáppi gostege, vuhttogo varra? Diel lea seammalágan ealli. Vuhttogo varra, gos lea varra? Gulan beatnagiid čiellame. Gulan man dego. Gosa manai ealli, gosa dat ruohtai go mun báhčen dan? Dá leat luottat, dat manai juo, dat manai juo gal gulii. Ega. Dá gal lea varra. De gullo ealli, just gos de vel lea. Ain hihtag. Orro bislorabiccá. Ja go oidno. Doppe lei duol. Gea, duolna. Barra lei go. Álggii nie bargat. Ahte manai dahkat seamma ládje. Diel oidno čoggásan. Ja gal dat seamma ealli maid mun easka báhčen. Dat lei olu áhččáni juogalágan bargu, mii dat sihtá mu goddit. Ojá, dat lei leat maŋŋit. Dán dohkkehin nie. Muhto njiŋŋálas dakkár ja várra makkár oaidnit. Gávdnat kiikáriin. Na mo, geas dá lea riebana. Gea die ealli. Duolan. Die lea goit 300 mehtera eallái. Bidjat stuorra bissoluođa. Mii dahkat ná, gal dakkár, mun jáhkán sii mu kiikáriin geahččat dakkár ealli. Maŋŋejuolgge buohta bođii bissoluođđa. In deaivan ollenge. De ruohtastii, hä? Vel bahtii báhčit. Vel guhkás bajás ordnet sihtet, ná. De mun deiven. Duolan, na muitit dego guovllu dal lea. Kártii merket. Duoppe. Mu ja viesu gaskkan justa. Dál justa. Nie. Mii galgat dal min riebana, Afrihká riebana guorrat. Dat lea ain duo ruohttalii, hä? Juo. Bijan dal olbmá viehkat, ferten goikebierggu viežžat. Nie. De mus goikebiergu nie. Duos mun čužžon easka go báhčen duola riebana. Iigo lean dat rohtu, hä? Dat lea rohtu. Iigo lean dat rohtu, gos dat lei? Mii iskat. Juo, dál lea darven, hä? Juo, okei. Juo, dá lea. Veahá mun gal njumin deaivan riebu. Nie. Dál leage čuoggás, hä? Juo. Leago dál leage? Ja lei návnna rieban. Jáhken dat lei veahá stuorralágan ealli. Mii seastit dan. Ovtta njoammila mii gal sáhttit váldit eret. Nie. De mii gal iskat dan min nuppi ealli. Maid son doppe čužžon go báhčen. Dán guvlui, gos dat lei. Láhppen. Čáhpan goikebierggu botta go ozan. Dál lea ruohttan, dál. Gosa dat manai? Dat, juo. Ja mun báhčen, dat jorggihii duon guvlui, hä. Oron muitimin, juo, dál. Juo, mun álggos in deaivan, dat jorggihii duon guvlui. Mun lean spellamin seamma áigge go duola Nippi gera. Albma sámi pro gamer. Nippi, dat galgá ain spellat. Dál lea mannan. Oaidnit makkár heakkas lea, go mii dal ollet veahá dobbelii. Go mii dakkár varradielkku ala iskat. Mas die, dál jorggan dán guvlui. Juo. Nie. Dat ii ollen 50 proseantta vuollái, de mun gal ain joatkán guorrat, dál oaidnit dal. Juo, dál dat olle, juo, de gal jápmá. De mii diktit viehkat, mun čáhpastan goikebierggu botta. Gosa mannet luottat? Duo, dán. Várra ruohttan lea. Duo manná duohko. Juo. Ja mii de oaidnit leago. Jus mii eat gávnna eanet varradielkku, de ii leat jápmime dat ealli. Ii, dat ii leat jápmime, ii gánnát oaguhit. Ii. De mannat doppe viežžat ođđa mönkki. Die leage mu mönki dieppe vuordime. Nie. Dá vajan veahá goikebierggu. Duola nu biergu. Galbma biergu. Golbma mönkki ovdal. Na. Oi, anteeksi, mönki. Muhto dien guvlui eallit. In dieđe sáhtán go mun dohko nu mannat. Danne gos dat leige dál. Manná gasa fast travelit. Dat mannat, de gal. Mii geahččat, gávdnat go mii ovtta jalopeura. Mii vuodjit. Vuodjit man rádjai, mii gal vuodjit ovtta rádjai. Ja de mii njáhkat, mii gal fertet njáhkat. De bissoluođaid nie. Nie. Ja mii váldit. Kappel dat veahá, ja mii Afrihká nai sirgalit, nie. Ja de mii njurgut, ja vacas ruuga. Ja gal goikebierggu máistán, de mun sáhtán nuoskkas váldit. Duola go darvánii bátnegaskii biergu. Veaháš dal borrat. Mii váldit dan bierggu eret. Nie. Mun gal in mun máhte gehččiide čájehit go mun bániid rokkan. Oidnen gáppe ealliid. Boahtá go jalopeura diet? Easka dat bođii go mun vulgen, dat bođii. Dat bođii jalopeura. Ja mun vulgen, vázzen ruoktot fas, go mun so báhčen lei jávkan. Mii geahččat kártta gos dáppe lea mannan. Dat ii lean rievtti mielde nu stuorra kárta. Dat ii oron seamma stuorra go iežát. Dá lei jávri. Gáppe stuorra, vel gáppe alla várit. Dá lea go juogalágan várri. Makkár eallit dál doppe leat dien váriin? Dá lea go juogalágan várri go diet. Mun dal dego várri go sáhttá bálgá mielde guorrat bajás. Bálgá guorrat, na gal olle dohko nala. Beassat ja mis go mii jalopeura geahččat. Boahtá go dat ollenge? Duos dat lei easka dáppe bisti siste. Leago dat Twitch Bullsboyen geahččamin? Dat ii boahtán. Vissa boahtá go mun vuolggán, de láve, de vissa ihtá. Ja nu lávii easka guittotge. Ja die leat eallit. Diet lea fas dakkár, dat Afrihká rieban. Ahte dakkár fas buŋkkuli. Ges dál lea dievá, oidno go doppe. Ja go oidno kiikáris. Ii. Mii gal viehkat dieđusge nuorttas. Nuorttas haga. Muhto mii, die leat eallit. Ii leatge rieban. Afrihká rieban ruohttan. Duola oidno go mu sniper. Sniper bákti. Eai oidno ge eallit. Dasa ehtán ain dan riebana go lea veahá badjelis. Hä? Diet ballái go gulai just. Dá gos rumbbuid dearpá. Afrihká oappát ja vieljat. Ja die leat olu čuoikkat. Stohpu. Ge die stohpu gos mii easka leimmet, hä? Die lea nu guhkkin. 1000 mehtera, hä? Viehkat dohko stobu rádjai. Ge, ealli. Dá lea kudu mii leat nu stuorrát, veahá unnit. Mun válden vearru bissu. Duo bissu man galggan váldit. Gos dat lei ge dat? Duoppe lea, mun jáhkán, dat lea ođđa geažen dalle dat. Die diekkár ealli. Geahččat oidno go dat giikáris. Dál. Dat nai ballái, dulen. Vearru bissu válden, dulen. Nie. In deaivan. Dál maid veahá stuorát bissoluođđa go eará bissoluođđa. De ferte veahá ovdalii ealli báhčit go ruohttá. Dieđát go dat mu 30-06 bissu. Das lea unnit bissoluođđa, ii dat unnit, muhto veahá unnit bissoluođđa, girdá veahá johtileabbun. Dulen, mun lean just sáhpamin bohccobierggu. Nie. Bijan mikrofovnna veahá dobbelii go suoskkan. Dáppe dan goikebierggu suoskama gullot. Oidno go eallit? Dá, mii lea dá? Die lea kudu mii lea nu olu go eará kudut. Lesser, oainnat, ii leat seamma olu go eará eallit. Oidno go dál? Dá, ge olles čora, dulen. Ge. Ja oidne mu, he? Juo. Ai, mun jáhkán dat oidne mu. Ai na guhtemuš dain lea buoremus? Die lea visot nummar 2, he? Juo. Dá lea okta veahá lagabus. Okta dál jurdda vávalda. Na, die de missen, muhto de missen maid. Pulsa bođii. De makkár muitte mielde divrá seammás. Mus ii leat maŋŋá go leamašan dat global wipe, mus ii leat oktage diekkár hommet. Mus ii leat mihkkege masa bidjat diŋggaid. Gos dat lea? Duo lea. De mun deiven. De mii vuolgit guorrat. Bidjat gal lámppa ala, betsela. Mis lea global wipe, mus ii leat makkárge kássa masa bidjat diŋggaid. Ja jus don manat escapefromtarkov.com ja du profiilii. Doppe sáhtát juovlaskeaŋkka viežžat. Veahá mahkábissuid ja dakkár diŋggaid. Mii diet? Lean go mun báhčán, vai vuhtto go varra gostege? Guhtemučča lean mun báhčán? Dán de lei, dá, leago varra? Juo, ge. Ega. Mii guorrat dohko min stobu guvlui. Gosa dat manai? Ii gal lean diehke, duolle ain juo. Dá lea ge. Dá lea mannan, dá. Die lea nu varra juo. Duolle čohkká son riehpu. Ja. Deiven maŋŋejuolgái. Geahča dál ge. Gosa manai duolle? Eai lean nu juhkama. Ai, mun deiven vel dien nai. Dat vel jápmá dan. Buorre čoaggit veahá ruđaid, viežžat vel dien nai. Na, vuosehan dudnje juoga. Dál. Bisánan, geahča dál ge. De manná diehke. Ja gamepadii dál, dat. Manná diehke Escape from Tarkov siidui, logge sisa du profiilii. Go dan deaddá, vánžža makkár gánat, die lea okta, guokte, golbma. Joo. Logge du profiilii, ja de manná diehke. Manná profiilii, du vuosttaš siidu profiilii diehke. Manná vulos. Duos dat lea. Dakkár. Mun juo válden, dá lea ain dáhta veahá maid bissuid ja night vision scopes ja armorit ja dakkárat. Dáhtán. De mii sáhttit fas sábastit goikebierggu, muhto go viehká máilmmi. Goikat dat leat, manne gal dat áigu, goikat dat manne. Beare fal in šatta náhccat giela. Dat livčče heahpat. Livestreamet ja vel náhccat giela. Oidno go varra gostege? Vuhtto go varra? Die lea suhttan diet. Dás lea veahá badjelis. Ja, dat lea, juo, dat lea maid mun giikárdallen, juo. Ahte siskka go čuovvut luottaid. Vai eat. Ja dat, dá lea varra ain vain. Jas, he nu he, dá lea jápmán juo. 200 mehtera stohpui. Nie. Ja go mis olu ruhta gártan. 80 000 gártan. De lea iežas, go mii oastit ođđa bissu vai go mii seastit dassážii go gártan nie 90 000 vai olu go dat vel lei. Magnum máksá nie 90 000 oastit. Duolas doalpu. Ja gal doalpu. Nie. De min sáhttit vel stohpui. Mii dat geahčestit ollu go mákset bissut. Mii vel diimmu vel ovdal go min vuorbádit. Go gaskaáiggi min vuorbádit. Ja lei das doppe siste ilda bissu lea mus dál. Dán containera buohta, mii geahčestit. Dat lea okta bissu, mii lei ge namma. Diet olle 5000 máksá mu Magnum. Ja dá lea, geahča makkár bissoluođat das. Das gal stuorra bissoluođat das, nie. Magnum gal livččii diehtit mielde buorebun. Ja de mus lea dakkár, nie, ollu go dat, golbma guhtta máksá dat, makkár bissoluođat das. 7 millimehtera Magnumat. Ja dál lei dat measta Magnumis. Juo, dat lea nu go oasttát, dat buorre Magnum, dat Magnumat. Jus veahá divrasit, mus lea dat Gamma container, diet bahtaráigi, gos dat diŋga, dárkkuhan das duol. Apex. Min geahččat das. Geahča duol, dát livččii albma bissu. Duol, na juo. Dies dušše dakkár refleaksa. Dakkár refleaksa. Duol, dien dakkár bissut, dat fiinnis bivdit. Ja lea Mårtensson. Nuvttá dál ge, dát lea nuvttá, muhto lea locked. Manin dát lea locked? Muhto dát ii leat. He, dat máksá 10 000. Geahča makkár bissoluođat das. Dat ii lean nu buorit bissoluođat. Ii gánnát oastit. Geahččat vel maid min gávdnat dáppe. Dat mus gal lea dat. Dat 24 000 máksá dat. Dál dat saloŋgabissut. Das mun, lea dušše dat ja dál dakkár, de dat gal ii daga mihkkege bissu, dat gal ii lean bissu. Gánnáha dien ge bahá oastit. Dien mun sihten nu, dan mun sáhtán váldit, nuvttá han dat lei. Dál ge, ii. Dát. Manin dát lea lássejuvvon? Mus lea nuvttá. Å ja, just det, juo. Unlocked by completing missions. Just det, vel, okei, de min diehtit, dan sáhtán mannat. Das dat gal buorit bissoluođat. Siksi go buorre, na min diehtit. Dat min mannat dáppe iskat dál, makkár eallit dáppe leat. Dál diibmu. Mii bidjat iđidii. Divrras dat gal oađđit. Guokte beal duhát máksá veahá oađđit. De váldit duon eret. Nie. Oi. Min viehkat dohko duon geahččanbáikki guvlui. Ega várddus, muhto na ahte gos dan, diesa mun sáhtán dien bidjat, muhto dasa mun sáhtán, dasa mun gal válddán eret dan. Duol lea. Geahča vel okta, mun geahčan go mun viegadettiin geahčan coggat dan. Ii, dat ii mana. Dál vuhtii jo galgan ealli. Ealli ruohttan. Juo, miel. Duol lea jo. Mus lea gal lámpá, muhto mun in dárbbaš beaivet. Gollá báhtter. Nohká vel dat báhtter, go de. Dat geahččat oidno go ealli dáppe. Duol oidno go okta ealli, he? Duol. Ii lean, miestta. Ii oidno eallilágán ge, he? Diet leat geađggit. Ii. De gullo go mii áiggun dál, njoammil mii gullo doppe dobbelis. Bissu fal sáhttá boŋkalit ja ealli bohte. Muhto stuorra ealli mun livččen hálidan gávdnat, gávdnat stuorra befla ja máhte ballet. Maid dáppe lei eallit, mii geahčestit, ge. Diktit olbmá viehkat. Mii dán báikki namma lei ge? Dát lea. Lea Cuatro Colinas. Dát Vurhonga. Ii. Duol. Dáste. Gii dat diehtá go mat guđemuš eallit dáppe. Dál, dál áit ge. Diekkár mun livččen hálidan gávdnat. Lea stuorra eallit. Dát niesti bistá vain veahá guhkit. Dušše miestagat. Dáppe dušše miestagat. Mun in leat miestagiid vuolgán njeaidit. Ii leat mihkkege miestta ruđđanuppelot, ii leat ge. Ja ii leat ge diekkár ealli, ii leat ge mii stuorralágan ealli. Dát oinnii mu, he? Juo. Dat ruohtastii. Duol lea. Ii lean iđđes. Geahča iskka miel. Ge! Dál gullo harrame. Dá lea mis jálbeavri ala, he? Ge got dat njuiket. Duol na vel ealli. Eat min leat spiinniid vuolgán bivdit. Dál lea gohčodit báikkiid. Duol lea dal mannan ruohtta. Helgo. Ruohtta. Ii leat čuskondus. Geahčestit gávdnat go min dáppe verrobiss. No. Duo bidjá vel. Boahtit gal várdobáikái, de min oaidnit. Dál lea dievvá geahčai. Mii leat eallit. Ja lea geamesagirji. Duol lea dáppe, dáppe lea jálbea. Geahča dál vuhtto go lea vázzán, lea stuorra ealli. Bálgá vel dahkan, lea ge ealli duol. Spiidni suhttan. Ja geahča jávri, he? Juo, ge. Dát han jávri. De mun gal váccán. Ahte de mun su oainnán, jus mun vain áiccan ealli, mun ahte boŋkalit. Oidno go ealli gostege? Dál. Ge! Na, leaika, ii lean ge nu guhkkin. Geahča, oidno go manná doppe. Duol. Amma mun dieđán dan. Duol lea. Ja gullo vel harrá nubbi spiidni vel, he? Gullo. Duol. Diet lea nubbi jálbeavri, ge. Ge, ge, ge. Duol lea jo, ealli stuorra diŋga vel. Dat gal čuggasii báikái, he? Duol lea jo. Ai. Neste garran, dat heigga, dat helger. Muittán dat speallu, ii, muhto stream dii lága garra. Ge jámii, ja jámii. Duol leat vel ealli. Duol lea jo, ge. Gal dáppe nu jálbeavri. Ii leat dušše spiinnit. Duol na, hä? Dieđusge mii gal dat fertet govvet. Go mii sáhttit, ii go mii vázzit buoret go mii duttiin naget. Nie. Oi, go lea vázzime. Vel vázzime. Nie. Álgá de jalobeavri, hä? Die mii fertet seastit, oaidná olu go máksá. Ovtta makkár bohccimin bidjat hirt. Dá lea návddiin bidjat hirbmasit, minuhta nugo lea čuovgga. Innas lea návdi, jo. Ja mii ii leat buorre vel dá lea. Lea gal dat jápmán dá leat. Dat jalobeavri mii manai dihte. Gullo harrame. Mii gal rohkat. Dáppe gullo okta jalobeavri harrame. Dás mii oaidnit makkár heaggas. Mun in dieđe, ii vuosttaš bislurat, mun in jáhkán deaivat almmaládje. Go dat soaitá vel jápmit, mii oaidnit go olle veahá lagabui. Ii leat malagan beikká go dii. Jalobeavri. Gal dat soaitá jápmit, 50 rádjái ollii. Heagga. Duo lea, jo. Mii leat dego mii vuollánit, jáit ja hirt. Gávdná mun gaita, dálgui. Dá lea leage. Dáppe lea nubbi ealli, miel dá lea. Dáppe lea njoammume, dat lea mii gullo. Die dan báhčá vuosttaš, juo. Čájá die dan nuppiin luođain. Lei buorre. Die lei fiinna buorre láddu, hä? Gos nu olu eallit? Doallat ealli, hä? Ei, biestá. Ferte leamaš, leigga. Joo. Duođai go moin, hä? Joo, biestá. Die dat lei buorre gulggan de. Viskat in stállakta, hä? Ii geargga. Duo lea. Stárokki, no in gápmihkek. Die mii gal vázzá, hä? Vázzá nago dan vuoiŋŋa gal. Gullo njoammi. Lehkeme njoammi, dat ii oidno, go ii oidno. Gullo ealli, muhto ii oidno. Nie. De manná iská olu go máksá čeađi dan jalobeavrri seainna. Sáhttit lea nu ii spealle ja de. Ja soaitá geargat vuorbáidnit, mii oaidnit. Ja go dohko ealli. Olgá geađgi. Biestá. Ii sielpi, jaa, just, joo. Jáhkán duohta lea seastimaid, lussegat duorain. Bud duorain. Ja biestagat. Dán lea de Afrihkás duo mus jalobeavri ges boŋkalin. Duo lea. Ja ferte mis geahččalit nu dahkat, oaidná mii geavvá. Sáhtán šaddat jáddadit dan streama. Na oaidnit. Dehe cahkkehit ođđasit dan streama. Joo, dat ii, in dáppe mii dahkat dan streama. Jáhkán mun gullen juoga. Imaš. Gos dat die lei, lei go dat mu duohken? Die lei go jalobeavri? Dat mun gal dál dovddan jienan. Ii, ii lean jalobeavri. Lea gemsegirji. Oi, nu go dáppe gostege. Duo dal oidno ruohttamin. Dáppe lea jalobeavri, gullo harrame. Vai leago diet gemsegirji? Duo dal álggii just sárdnut dat Afrihká láddi. From the smallest birds to the harems of a pronking springbok. Or at least the grassland used to sustain them. Dat mii oaidnit fábor, na diet, na. Springbok, we may have to rename this area Springbok City. I kid, but the problem is real. Oi, nu go. The savannah can't sustain Springbok City. Fewer plants will thrive, the topsoil will erode, birds that nest in the vanishing shrubs will flee. And if we don't get relief from this drought, the smaller animals competing for grazing areas. Oi, nu go dat eallit. Duo dal ge. Die lea gemsegirji. Duo lea duohken. But in Africa, the world is your classroom. Why only read about springbok when you can see them for yourself? Duo dal oidno okta gemsegirji. One of each and spot them. Observe them. Excellent specimen of a male springbok. During the mating season, you'll see guys like him locking horns, vying for territory. So, Lion, now find a springbok. Duo dal álggii ges fearranastit. Mat leat vuitat, go álgá fearranastit, dat ii heaitte. So you'll have to learn to tell them apart. Akti álgá fearran, ii heaitte. Anyone with two hands and a rifle can shoot a springbok. But if you're going to cull Springbok City, you have to be mercifully efficient. Hunt a springbok of your choice and down it in one shot with 100 percent integrity. Aha. Makkár dakkár, dan girjegirje springbokka galggan goddit. Ovttain bissoluođain. Duo lea, jo. Nu orru meinnemen Afrihká láddi. Gosa manaiga, dál lea guokte duoppe rođu siste. Duo dal gal ii leat nu beallit, na han duo boŋkalit. Ai, aga duo vel okta. Die lea kudu mii lea nu olu go iežat, lesser dat veahá, die lea seamma olu go dat mat leat min olu. Na sto lea guokte. Gos dat manai? Mii die lea go dat kudu mii lea seamma olu go iežat. Dat manná springerbokka manná. Boŋkalan duo, dien go valsakka sáhtán dien. Die 100 mehteris die. Ai, nu guhkás gal ollii. Ii šat olle riehpu nu guhkás. Ii, ja die dat lei vai, hä? Nu sto lea kudu mii lea seamma olu go iežat. Mii lea veahá unnibun. Gos dat manai? Manai lohku. Ja nu vieččan dál duo lea, ja mii vuolgit geahččat sáhttágo mii speddestit dan jalobeavrri. Sáhttágo mii dan seaidnái speddestit. Beasan go maid golggasin. Sáhttágo mo jalobeavrri speddestit seaidnái. Mii dan oaidnit go ollet. Vieččan dan mu gemmegirjji. Gemmebukka. Dohko lea go rođa, dat ii dieđe rođa, dat galgá leahkit. Nie. Alla bures čohkkái moaddan din. De mun gal seastit. Nie, ja mun girjjiid dohko. Lagamus stohpui, gos dat lea duo. Nie. Geahča dievva, dievva alde muhtin álbmot mannat. Ja mun manan geahččat, leatgo mun speddašit dohko mu vissui. Eai mus leat mu speallat. Go du lodge. Dáidá mannat geahččat visot, ahte go mun dál jálo beavrri speddaštit sieain. Joo, lea go ain duolen jo. Eai leat mus servoda. Mii duo sáhttit váldit hiert. Nie. Mun seain doppe. Duolen. Ja duosa sáhttit bidjat min girjji. Jeu, jeu, ja mii sáhttit geahčestit juolgga. Jeu. Ja dan bidjat min jálo beavrri. Mii ná dahkat. Gos mis lea jálo beavrri? Doppe. Guhtta mus dal lei, mun lean, jo, mun lean ovtta inlasavi, dat dal lea ge jo. Sieđe duo máksá, de mii sáhttit dahkat, nie. Joo. Eai, min speddašit duosa. Duolen, eai. Ii, soahpá go mis diesa mihkkege? Mun geahčan lea go mis dál. Ollu gal duot máksá, ii de boađe, aha. Mii álddit dien, ollu gal mii guhtta duo, mus ruhta, mus lea várra. Bidjat nuppi, návdde vel diesa. Duolen. Gea! Ja bidjat holvat. Vai duolen jo, hä? Ja min gávvestit dan. Jálo beavrri, mii lea dan diesa. Ja. Go mii gal go, nie. Albma buorre, nie. Dat mii leat nu spel. Ja mii sáhttit speallat, no, ii go min dieppe dahkat, mii sáhttit nie dohkkit. Ja manan. Joo, ja mii leat nu spel. Ja de jáddadit dan spelálgguin. Joo. Ja mun cahkkehan dan nuppi. What? Live with drops. Na ja. Mun lean nu ain vel dieppe, leago dat visot nugo galgá leahkit. Joo, na almmal. Leago dat Twitch bolsebojin geahččamin? Ja viežžat diŋgga, dulmma ollu diŋgga. Joo. Dieđusge skedje Twitch Drops ođđen. Go geahčat Twitch, de gal ollu min ge streamit, ahte dien soitet Twitch Drops leahkit. Dál lea Twitch Drops, maid mun ožžon. Cáhkkat, dohko gal cáhkkat. Ale fiinna ja buorit. Isto, oainnát dán mu čándunni gohtaga unna bissuid. Goainna mus eai leat makkár geakkár, gosa bidjat, áidna mii lea dat dieid, muhto bođii dainna juovlaskeaŋkan dat mii dus, mii juohke sáhttá dat dieid, lágan ja duođa mun ožžon ja dien galgá ávdna. Ná unna bissuid. Mun válddán eret. Ja de gos dat duot? Okei, de unni. Seastá olu saji. Joo. No niin. Geahčestit makkár barggut mus leat. Galggan ruoššalaččaid báhčit Customs. Doalvut dien dohko, galggan dien gávdnat, gos dal diet leigga. In muitte. Ai juste, jaha, joo. Mun gal dieđán. Dien mun galggan, gosa mun dien guođđit, mun galggan juosat guođđit. Juste. Factory doalvut dien. Buorre ođđa jagi, Atomik. Dus vel diibmu beali sála searvat mu vuorbádeapmái. Dat ii leat ge, Isá, joo, mun lean easka Isá Fúbišii hirbmadit čilgen ahte dat ii leat gusto ođđa jahki. Dat lea ain nu. Ahte dan dutnje nai čilget. Aa, dutnje nai čilgestit. Ahte Isá dohko báhcán diekkár, makkár vuorbádeapmái lea searvan, vuordde veahá. Muhto dál mun dás veahá ná dahkat. Makkár vuorbádeapmái lea goit duođain searvan, dál oainnát veahá dieđu. Ja. Joo, mun lean easka Fúbišii hirbmadit čilgen dan ahte, ai, nie. Ahte ii leat ođđa jahki velge, nugo 2012, dahje 2020, ledje 13 láđasmánu. Ja dat 13. láđasmánnu, dat lei gaskavahku. Ja dat mearkkaša ahte dat mánnoáigodat, masa dat gullo, dat ii leat nohkan. Na mu mielas dat ii álgge ođđa jahki ovdal go boahtte mánnu riegáda, ja dat riegáda 10-12 beaivvi geahčen, 10-12 beaivvi geahčen riegáda ođđa mánnu. Ja dalle dat álgá dat ođđa jahki mu mielas, nu ahte dat ii leat vel dat ođđa jahki. Juste, juste, maid dat mun galgen dahkat? Mun galggan duon latnjii mannat guođđit juoga. Dahje viežžat, dahje, hä, in mun galgga viežžat juoga. Eaigo mus leat magasiinnat? Ii leat bahá magasiinnat. Muhto nu oastit. Linked. Ii. No. Oasttán golbma. Gosa sáddii? Aa, dáppe, die lea, gos dat golbma, die lea. Nie. Nie. Duos, na muhto mis lei, na joo. Dien mii guođđit, hirddarda váldit mielde. Dálkasiid váldit, leatgo mus pillarat, leat. Joo, nu lea, Atomik. Jus mus dal jearat goas dat ođđa jahki álgá ja goas dat nohká ja nu viidáseappot. Niin se on. Nie. Dahkat nie, de mii vuolgit. Makkár maid, dále, gos dat lei. Dán galggan viežžat. Ja lea duon lanja siste, 114. Dohko girdit mii, dárbbahan čađa, ahte lásaráigge njuiket sisa. Ja mus goit dat čoavdda gal lea. Mus dat visot maid dárbbahan, nu mun dagan de. Ja vai sávvat, sáhttá nohkkamin ahte. Iđitárrat, no manan iđitárrat, ahte eai sáhte nu ollu olbmot leahkit. Ja dál lea mus nohkan ruhta. Nie. Mun dáppe geasán dáhkádusa, jo, bijan duosa nai. Nie geavvá. 19 000 báhcán. Duolle nai jo. Gos dat lea, mun galggan vissa ruđaid gávdnat. Duolle nai jo. Na dat mu kámera, gal lea batteri das, gal leat vissa máŋga batteri vel. Ja ahte mis vuorbádeapmi, guokte leat min ovtta vel. Vai nie, giđa dal, giđabeallái beassá duddjot. Ahte gal ieš nai dikšut gotturiid ja ovtta gállu. Dahje okta gottur dal rievtti mielde lea, gottur dal. Ieš dat ferte dikšut dan gottura ja boahtte geardde mun sáhtán vuorbádit válmmaš dikšojuvvon gottura dahje gápmasiid. Ja mus livčče gal nai juolggit nai ovtta fryseboksas, ahte sáhtán vuorbádit nai julggiid, beassá ieš gaččastit ja njuovvat ja. No min dahkat doiset. Dan beassá doallat ođđa vuorbádeami. Ođđa vuorbádeami, beassá njuovvat. Ii dat ollu spođaga, muhto na gaččastit go juo. Gaččastit, ii, na vuolhastit, de, no go orrot lohkat vuolhastit. Mun lean vuolhastan báhpira alde, mun lean vuolhastan dakkár, mii namma lea gal. Kartong, mii dat lea. Dahje dat nai mahkáš juogalágan, juogalágan, no kánske makkár dárosátni, kartong. Dies dat, de kássa, bábirkássa. Bábirkássa, no de mun lean vuolhastan sihke gállu ja de gápmasiid. Sávvamis dal buorit. Fryseboksas leamaš guhká. Mun doppe seillon buorit. Gállut mus gal leat garášas. Doppe mun, dien sáhttet silddan alde gal gállut leahkit. Sáhttet kássa siste. Guhtta gállu mus. Ja mun de lakti dolin njuovvan. Dolin dan dolin, guokte jagi áigi mun njuvven. Juste guokte jagi áigi dálvet njuvven. Guhtta oaivvi. Bohcco oaivvi, eai leat makkárge oaivvit. Gii dan diehtá, ii dat olmmoš áiddo go diehtá, mas dat lea sáhka. Muhto mun unnidasttán jiena, dárkkistan vel maid, veahá garas mu jietna go dan Hunteris. Mun sábastán veahá vel goikebierggu. Ja, helvet. Ja ándagassii, muittán dat inde, dat lea kas viimma gos ii lean garrudit. Ahte njuva ja duhtán. Sáhtát garrudit goit. Ándagassii. Nie. Oaidná guhká go bisun heakkas. Sávvamis. Gos mun lean? Duon beallái regáin. Lea gos mus lea sáhpán, juo, dat lea. Áiggun beassat rastá, nuppe beallái áiddi. Mun ná kámera bidjat pulsebojii. Dieppe gal, mun galggan dieppe leat, olmmoš hávdda. Dat oaidná, jámán, sáhtán jápmit dál. Soplii olmmoš hávdda, mun gal jámán go njuiken dárbbaččaide. Ii, dat ii lean mu sávda. Dat lei spielli. Dat lei spielli. Mun dihten dan. Sávvat dieppe olbmot, oi, duol. Dáppe lávejit olbmot leahkit. Dat olbmot doppe guhkkin riegaidat, vihket áigu, vihket duoidda viesuide, ja dohko seamma vissui, go som dal. Ballájin. Geahčastin juste čáhttii, geahčastin. Na mii diehtit, doppe lei olmmoš. Mus lei veahá ruhta, go mii sáhtán dan mu. Helger. Go makkár ruđa álo? Na goit dal. Čohkket. Mun ledjen geahččamin šearpma juste dalle go báhčii, mun máilmmi ballájin. Geahččamin olbmot. 6000 lea báhcán. Na dollár, euro mus gal leat. Na jo, mun nagan vuovdit diŋggaid. Geahčastit, álggán mii mus dáppe leage. Ii mus mihkke dáppe maid sáhtán mannat vuovdit. Vai dien mun sáhtán ordnestit. Ja. Dien nai. Geahččat leago mii juoga maid sáhtán dahkat, mas buorre dienas. Dás livččii buorre dienas, muhto gáibida olu dakkár. Oi, dakkár, nai manná dahkat nu áigi. Leatgo mus diŋggat daidda, sáhtán snihkket? Na, eai lean. Duolle nai. Ja leago ba mihkke viežžat, mannat snihkket. Dáppe geahčastit leago ba mihkke maid sáhtán snihkket. In. Makkár vuovdit, álggán vuovdit diŋggaid. In mun sáhte dáppe vuovdit. Sáhtán nu vuovdit dan, mii dat lea, item found in raid. Ja ka dain borraru. 11 000. Mas dain. 11 000. Duolle. Leago mus oktage bissu maid sáhtán vuovdit? Duon mun sáhtán geahččat, makkár haddi das. 28, mun geahččalan vuovdit dan. Sáhtán dinestit veahá juo ba. Nie. Juo, bidjat 27. Na duon. Dán mun sáhtán vuovdit, dien mun in gille seastit. Juo, geahččat duolle. Dás mus ii leat ruhta, mus ii leat ruhta, dás dárbbaha ruđa, sáhtit vuovdit. Mii vuordit dassážii go dat mu, soames oastá mu diŋgga. De osttii, ja na gal. De mus lea dat várra ruhta, mun sáhtán dien vuovdit. Duon. Dán. Dies gal alla haddi, gal dat vel siksi alla haddi. 115 000. Ja na, in bija. Mun vuorddán dassážii go soames oastá 115, de. Dan sáhtán bidjat 118 000. In, in áiggo dahkat veahá. Nie. Duolle dat geargai bidjat vel vuollegabbo hatti. Dadjat heajos. Nie. Ii gal. Dat mus 19 000 gártá, de mun galggan dan mu ruoššaspelliin veahá viehkat. Dien mannat dáppe viežžat, dáppe oainnán buorre viežžat diŋggaid, mat gullet dan hideout. Dat mu čiegáje. Čiegáje mun dárbbahan maid diŋggaid. Darvánan suotna, darvánan dakko. Doddogi. Go dat mus lea IKEA-seahkka dakkár, na go dat lea IKEA-seahkka lea fal buorre, anolaš diŋga. Gusto vel buorre anolaš diŋggat. Dá mis leat go njealljemat minuvtta ovdal go mii galgat vuorbmuid. Vai ne dal dego beassá go Atomic duddjot giđđat. Dikšut. Gal jiehkuin dego galggat dihte njeaskit ja. Sáhtán gal dunnje njeaskit. Jus hálat. Ja dikšut. Dakkár, diet dat máksá veahá. Geahččamin internettas muitui. Vel soames munnje juoga čállán. Nu, lea e-mail boahtán. Lea munnje soames sádden e-mail dakkár gos álás rivgogovat, sihtá ahte deaddit: Click on this link to view my naked pictures. Galggan go mun dahkat, há? Somá. Somá geahččalit mii dáhpáhuvvá. Ну и что тут за хуйня? Dakkár buorre bissu. Stuorra lávka, dat lea buorre, min goddit. Geas diet, geas diet. Duol go jámán. Вон он! Вон он, блядь! Gosa dat manai? Há? Vai lea dieppe? Juoga mii dán speala, ii gullo, mu hávlár ii gullo ollenge. Dieđusge lea árvu die. Muhto no, IKEA-seahka, go mun ferten váldit mielde, lea nu fiinna IKEA-seahkka, ferte váldit mielde. Sáhttá go IKEA-seahka gurret? Njeallje, guhtta ja čieža. Nie. Gal ferte IKEA-seahka váldit mielde. Kráska gurret. Geahččat makkár bissoluođat leat. Dual sabot slug. Dat dohko. Helt. Dat lei streama alde dieppe siste. Mun in gille streama bidjat dien ala. Lei fiinna IKEA, geahččan IKEA. Okei. Buorre dal dahkan. Fiinna IKEA-seahkka ollu, mis turjá veahá, ain veahá buorebun. No. Okei. Okei, man fiinnis. Duol nu ja. Hutkát dal dat ruoššalaččat. Há? Hutkás olbmot dat ruoššalaččat. Oi. Konsolla gis bidjen ala. Konsollaboallu nu lahka escape. Ii dieppe leat mihkke. Iskat dain. Mat dain siste leat diŋggain, mun dárbbašan dohko mu čiehkái. 9 minuvtta vel. Iige dás mihkke. Ii. Gopolmus. Ii. Geahččat gain. Vuoi, mun gal ledjen gillet, muhto ádjánan nu guhká diet viste lei dutkat. Gille álgit. Dain sáhttá grafihkkakoarta daid siste, dat lea vel buorre diŋggat. Reddju siste lei čoavdagat. Grafihkkakoartta ja mun dárbbašan go mun Bitcoin, Bitcoin farmma galggan cegget. Ja mun iskkan vel daid, ja de oaidná ahte man guhká ádjána iskkadit. Lei buorre diŋggat, die lea gal anolaš diŋggain. Die maid dal leat gis mihkkármmuid. Ja ádjánan gal nu guhká. Go mun dan jáhkán. Ja mii vel dat riehpani. Váldde vel duon mielde. Sáhttá leahkit buorre diŋga. Die lea tandkreema. Ja. Cold welding. Liima, die lea liima. Dan mun dárbbašan. Oron gullamin juoga beare dobbelis. Dáppe gullui juoga, mii dat mii sáhttá leamaš. Vissa beassá sisa. Sáhtán go mun sa ná dahkat? Oi, in nie. Ná. So, ii, duole. Mun sáhtán duosa dasa bidjat lámppu. Ii, ii suddu. Muhto dá lea veahá buorebun, just. Dá lea veaháš automáhta. Dát. Mas lámppu ja leahkimin, juo. Bidjat lámppu nuppe beallái. Settá ovdii. Nie. Gullo go soames bázes, suhttuin de olmmoš munnje bázes. Diet maid lei buorre ahte automáhta hávlár. Ii leat guoddalit. Veahá dálkasat, ne dii olbmot. Veahá hávlárluođat. Ja iskal lean mu mihkkege ieža, in go mun váldán lámppu. Jus beassá heakkan, gis de lea buorre lámppu. Dáppe leat. Die building. Stáppe. Mun nagan dieid mannanis. Ja gullo olmmoš. Duol. Okei. Dies lea bidjan dekkár ovdii, just, ovdii lea dekkár. Diet lea ihtán eskaláža. Mun sáhtán dás, ná, su guvlui lea ja báhčit julge olbmot doppe siste. Just, de ferte mannat lagabun, ja de goddit olbmot doppe siste. Dáppe leat diŋggat leahkit. Ja mun dárbbašan dan mu čiehkái. Dáppe gal olmmoš leamašan. Duot uksa lea rabas. Joo. Dá beaivvi, na, de leat diŋggat lehket. Mun in leat grakta jápmán. Ja gal das mihkkege, mun alccen čalbmelásaid. De mun dáhpálain, nu dat mii dil. Ai, rievtti mielde dakkár meahkis. Ain ruossabeallin ja mun in go masse meahkki. Massán duos, de mun gávnnan. Mun in meahkki dárbbaš váldit mielde. Guhká gal vel. Bárt, 5 minuvtta. Sáhtán geargat viehkat dá biskka, vihtti lanja. Mun in dieđe gal dáppe olbmot. Ai. Manan garage iskat, garage manan iskat. Mielde dihtor. De mun dárbbašan ovtta bargui, questii. De, nu, de lea veahá váttis gávdnat. Iskkan leago dáppe beavddi alde mihkkege. Dá blakta dihtor. Alde de lean ges dien. Dá lea vel. Mis vel minuvtta dá leat vuorbáit. Jus beasan dáppe olggos, de mii vuorbáit. Die lea buorre diŋga. Gáblet. Beasan dáppe olggos, de mun vuorbán. Deaivvá de speallet mii sáhttit gal dárbbašit. Ja nie otnos dakkár meahkis. Duosttan go viehkat njuolga rastá? Á, mun viehkalan. Veahá hoahppu mis fal. Geargat olggos buori áigái. Ja dáppe gal olbmot, hä? Dieppe olbmot, duoppe olbmot leamaš duoppe. Dolin, go in dieđe. Dakkár ná. In mun. Gosa manai? Dá lea. De, dávás rassalas. Dás lea die buorre diŋga. Maid dál mun bálkestit dáppe? Duon mun in dárbbaš. Dál mun dárbbašan duon diŋgga. Ja. Mun bálkestan die. In mun dagat. Na, ii, mun gal, ándagassii, mun ferten bálkestit dan mu IKEA-seahka. Ándagassii, ándagassii. Duon mun bálkestan. Nie. Dat lei gal vel fiinna IKEA-seahkka. Nie lea dien meahkis. Go ii čáhkan. Ferten dat bálkestit dan IKEA-seahka riebu. Dáppe olmmoš leamaš, dál gitta dat uksa dává leat. Mun gal iskkan gii lea. Ii sáhte dien lea unna lávkka iskat. Geahččat gos mun galggan, uksa, juo, mun beasan dáppe olggos. De gal hilduin diŋggat. Manan velledit. Leago vel die lea diekkár, dieid mun in dárbbaš. 9 minuvtta vel. Galggan vel iskat dáppe. Die lea juoga. Vodka! Eai gal, de mii gal birget. Dáppe beavddi alde gáppe diŋggat. Die lea, mun in dárbbaš. Eai. Eai go diŋgga mun dárbbašan. Dáppe gal olbmot leamaš. Ii gánnát báhán iskat. Eai. Eai leat. Gá bássii doraset. Oidne gal brossalaččat. Beasan maga batte. Joo. Dá hilduin alde leat ain diŋggat. Gal lea juohke áidna hildu gal iskat. Okta riehpu lea jápmán. Dál mun dál gal spealan, vel gal dávas rossalas. Dávas rossalas. Diekkár bissu. Diet lea nu divrras oastit, meahttán ieš oastit dakkár bissu. Gánnáha váldit. Dá mii báhcci láigge mannan dainna vuorbaimi. Die lean gávdnan buori diŋgga. Dá juoga bálkestit dáppe. Veahá mun soaittán dáppe, mun dán gal bálkken, lokte duohkat diŋggaid dus. Ja. Bensiidna. Dán mun dárbbašan, dárbbašan dán mu čiehká. Ja leakkár, enel. Gullen go olbmo? Vai dan olbmo gullen. Mun in dieđe. Orru juoga gullomin doppe dobbelis. Duolle go ii čáhkan. Dán blugga, dán stifte. 5 minuhta vel, gearggan dáppe veahá iskastit. Dien soames iskan, die kássa. Dieppe lea olmmoš die. Mun jáhkán dat besta siste, gos dat lea. Dat mun sil bávkkanasa, ii. Ja, amigo. Dieppe lea spealli, duolle. Ma lei oainne mu. Dan mun in dieđe lei go dat spealli vai, soittii leahkit. Die lea buorre diŋga. Scout, mii han rievtti mii dárbbašit. Ja lei, dat lei spealli. Juo. Bissu mii gal váldit. Dat lei spealli. Sávvat eai meinne mu ala. Gos dat dal lea? Dat lea vel spealli. Ii lean botta. Dat lea vel okta riehpu ja iskamis. Dat lea veahá várálaš gávpi. Álgit dákkáriid iskat. Nie, lea buorre. Duolle juo. Dat han jávká, dat mu extraction counter. Mun jáhkán mun lihkan ilá olu, hä? Beasan go olggos? Juhu. De, dál mii galgat vuorbádit. Dál go mun bessen olggos. Válddán veahá goikebierggu. Bidjen dan mu olbmá duohko lobbyi. Ja guhtta ruossalat seammá goddenge. Ja dat vissa lea dat stuorimus váttisvuohta, váttis diŋggaid čáhkat. Diet čágai dies, lea buorre. Duot čágai duos. Stát. Juo, na dego. Measta soittii čáhkat duos. Juo, niibbi mun gal válden. Nie. Mun čáhpan dan goikebierggu. Nu guhká go in nájalda gieđa. Jaha. Juogo mii vuorbádit? Leat go mus ealli olbmot čáttas vai leat go bottat mat gehččet mu? Ai. Seammá diinestin veahá ruđa, buorre. Nie. Dieppe bohte vuosttaš mu stalkerat. Bohte vácci dasa lásabeallái. Dat maid lei česke. Jaha. Okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta. Guhtta olbmo leat searvan. Na mii oaidnit dan. Close entries. No more, dál lea no more fans can enter the giveaway. Lehpet go fans? Ja muhto leat go mus ealli olbmot leahkime? Leat go mus, vai leat go bottat mat gehččet mu stream? Mus lea njuoska goikebiergu, gal lea vel sellaš. Ai, nie dál. Gal vel na. Nie. Ja lei mus goit guokte ealli olbmo doppe chatten. Lea buorre. Guokte ealli olbmo, close entries. Oaččut veahá máistit, veahá goikebierggu gal máistit. Ja de oaidnit. Dál go mii dál vuorbádit. Go dat manná dál lotne. Hei. Gal ge beassá duddjot dál lotne eahkes. De jotne eahkes mu giitit. Fertet gal ieš dikšut ja neaskedit gápmasiid ja gállu. Ja de oaidnibehtet. De, olu lihkku, Fubis. Somá lea, beassá Fubis veahá duddjot. Ja issa ja go dál vel, vuorddal. Na, ge. Nu je, de. Ja muhto na iskat manin dat čátta ii doaimma. Dahje manin dat ii doaimma, manin dat ii oidno. Dulena jo. Manin dat mu chat gal ii oidno dáppe streama alde. Dat lei suddu. Dat lei suddu. Mulla lei lihkus goit SG_ST Foobish. Na jo, de mii geargat dan vuorbmuitit. Ja just det. Dá mii niska háiki. Aktiivaspeallit geahččalit beassat dohko dan latnjii go somá livččii geahččalit beassat. Ruođi nu mii galgat maŋŋá vuolgit, mii galgat vuolgit. Dulena. Iige mus makkárge suohtas go mun bohten doppe olggos, hä? Nu han lei, just det, dát mus, jo, de mun bijan ala. Joo. Na duon de sáhtán bálkestit ala, hä? Joo. Ja diet. Hei. Lei mus sannulas diŋggat dáppe, mii in dáppe váldit mielde. Na, dat mu M9-pistola, gos dat lea? Dan somás gávdnan, jo, dulena, somás váldán, dolgun. Dán mii váldit. Mii galgat maŋŋil, maŋŋil galgat vuolgit, Mii galgat maŋŋá vuolgit noiddiid ohcat. Dalle mannan geardde go spellen, mun geahččalin de ge noiddiid ohcat, muhto mun ohcen vearru báikkiin. Mun ohcen vearru báikkiin noiddiid. Mii galgat maŋŋá noiddiid vuolgit ohcat. Nie. Jáhkán mun dárbbašan dan. Dat lea buorre. Mus lea visot, muhto mii heakka deavdit duinna. Nie. Gal dat lea, sáhttá. Ja maŋŋá mii galgat vuolgit de noiddiid ohcat. Maŋŋel 11 dat noaidit ihtet Woods-báikái. De mii vuolgit de noiddiid ohcat. Sávvamis mii gávdnat. Sávvamis vel ovtta bergbinnat. No niin, de. Ja de. Dat lea vel dat noaidit, muhto dat ii soaitte, ovtta maŋŋá dat bohtet. Dieđus gal maŋŋá bohtet Customsii noaidit, muhto ii leat vel, dat lea veahá, dat ii doaimma vel nu bures. Dat noaidesystema. Dan báikki namma Customs. Woods, doppe leat, mun lean oaidnán ahte youtuber, ahte dat lea gávdnan goit noiddiid. Ja. Ja mun reagan lahka dan báikki gosa galggan. Ai buorre. Seavdnjat gal. Mun de, oidno go streamas mihkkege go ná seavdnjat. Ferten dohko. Ii soaitte oidnot nu bures stream. Na diet lea sávvamis dáppe rossalat. Mun iskkan dien, ai, hálkon. Gos dat lea dien? Ja. Dien gávdnen gal čoavdaga. Dat ii leat dal nu buorre čoavdda. Ii gánnát. Vajálduhtten lávkka váldit. Dulena go vajálduhtten lávkka váldit, lei suddu. Die diet, mun dárbbašan. Ojá. Dakkár riehpu leige. Go livččen diehtán, mun livččen báhčán su. Mun illá gergen. Dalle maid de ledjen speallame ostrin, mun gávdnen dakkár viert. Ii sus lean ge bissu. Mun báhkillen su báhčit. Sesten su heakka veahá. Gádjen, mun sesten, mun gádjen heakka. Na diet leat diŋggat. Galgá árben juosat. Ja lea ahte beaivve sáhttá diŋgga. Bohte. Diehko mun galggan. Dáppe lea veasku. Duol. Nie. Ja mun galggan dien veaskkuin beassat heakkas olggos. Dulena, sáhte dien váldit mielde. Ja. In sáhte dien ge váldit mielde. Dulena. Ii go die leat olbmo lávka, hä? Ahte dat go nubbi vissa olmmoš. Gullo viehkame lihkkan. Iskkan dáppe leatgo gássas. Amma dáppe leat gal stuorra diŋggat. Eai lean stuorra diŋggat, muhto ledje goit dakkár diŋggat, eai lean albma diŋggat. Dáppe lea nubbi gássa. Ja mun sáhtán go dii čága. Diet. Váldit dan. Ja gal mii gárvvaime váldit ja. Oi, dál dáppe. Go darvánan ja homma. Dáppe lea gássa, iskkot dien gássa, ahte dii leat álgán. Dat lei buorre diŋga. Ahte mun dárbbašan dan dohko mu čiegái. Diet. Die lea buorre diŋga. Dien sáhttá lonistit. Dahká gal, ledje gal lotnasgálvu diet. Dien sáhttá nai. Mun dárbbašan dán dohko čiegái. Ahte mun duon, mun dárbbašan dán láhtti. Diet lea lotnasgálvu. Dainna go mun seasttán ruhta, lotnasgálvu, go mun ferten oastit bissu. Diet nai lea lotnasgálvu. Ja die. Ahte nie. Dál lea beassat dál dáppe ruoktot heakkas. Doppe gal olmmoš. Biila lea, mus ii leat ruhta. Gáppa ale mu sáda. Mun jáhkán. Duolle goit deiven oaivái. Ai, vel lahka, na lahka mun deiven oaivái. Eai ba ipmirdan, dat eai ba ipmirdan mo bohten, hä? In deaivan ollenge. Dat lei just vuosttaš maid mun deiven. Ja juolgái dat bážii, juolgái bážii, gottii mu go bážii juolgái. Dál oaidná diimmu, ahte dat vártá olu dán spelsista, mii sáhttit vuolgit dieid noiddiid ohcat. Soaitá gal massit vel olu. Oi, ii dat daga mihkke. Gos dat lea dat mu stuorra suotti? Dá lea. Dán ferten maid váldit mielde. Nie. De mus lea mu bissu. Gos dat lea? Dá lea. Ii, dá lea rustiŋga. Gohčoduvvo maid, mun sáhtán bidjat oaivái. Nie. Duot ii čáhkan. Got mun galggan dahkat? Mun sirddán ovtta bissu vulos, nu. Nie. Nie. Diet galgá mielde. Dasa ferten dan optihka váldit eret. Nie. Dat bissui bidjat. Geahččat makkár optihkat mus leat dáppe. Dego diet ii lean nu buorre dán bargui mii mun bargame. Vai go makkár maid ahte, galggan maid ahte kar itsa. Nie. Dá lei. Go dáiguin geahččat go leat dieid duolle optihkat nu buorit. Dá lea buorre optihkka dasa, dohkke dasa. Nie. Nie. Ja de bávkanasa váldit. Vai nie go dat manná. Ja dá lea mii gullá masa. Dan bissui. Ja. AK, dat lea mu bissu. Vertical recoil lea go 97. Vel duolle nu olu. Ja diet mihkke. Dien čuovgga go maid dárbbaš. Dieđusge dán bargui. Dakkára váldit mielde maid liige. Ja liige heakka vel olu. Geahččat leatgo mus, mus eai leat magasiinnat, dieid oastit. Kar uno magasiinnaid. De vuolgit noiddiid ohcat, vai nie, gávdnatgo mii noiddiid. It seakka, masa čáhket 30 diesa ja. Ja. Okta, guokte, golbma, ja. Nu, njeallje, guhtta ja vihtta. Vel buorre, lea gal mus dat visot mielde mii galgá leahkit. Ná, veahá balan mus unnán, ila unnán heagga. Veahá heakka váldit mielde. Gos mun galggan dáppe heakka, jos leat dakkár. Dakkár. Njeallje. De čázi ja biepmu. Gos mus, makkár veskui mun lean daid bidjan? Ii dáidde leat min ovtta veskui bidjan. Jugistit veahá, borrat dakkára. Jugistit veahá čázi. Njeallje rohkái čázi. Nie. De. De mii vuolgit noiddiid ohcat. Dáppe. Yes, diibmu lea gaskaidja. Ja uf, mun in sáhte duolle juo. Ii leat ruhtage. In makkán dahkat. Mun sáhtán dárbbašit mu bissu ja mun sáhtán vuovdit juoga. Mii mannat dieđusge. Geahččalit mus bissu maid sáhtán vuovdit. Lehte almmat. Dien makkár sáhtán vuovdit ja vuoni. Vuovdit vel dien bissu, nie. De mun sáhtán dáhko sisa bidjat. Nie. De. De mii vuolgit ohcat noiddiid. Vai nie, bohtet. Diehtit bohtetgo noaiddit ollenge. Ii leat diehtit bohtetgo dat noaiddit ollenge. Vai nie. Leago dat šat mihkkege geahččamin? Leango guođđán streama ala? Support your local pro gamer. Duolle duolvá visttat mu. Dat mu vulostii, mii dies dál sáhpána vuolde lea. Bis buoidin dat. In geahča. Mun jáhkán streama guođán ala. Support local gamer. Go manan nohkkat. It don vuoitte, it don beasa duddjot dál giđđat. Fubis lea gal duojár. Gii dat Fubis lea? Mun in goit dieid olbmuid dovdda. Leago Hörning? Åge, ja Åge. Mii Hörninga namma lea? Ii das juoga, mii dies. Ii nu duojár dat Åge. Just, okei. Just. Mun jáhkán dat manná geahččalit nie. Vel máŋgii geahččalit dassá go oaččun rievttes vuoitit, nu dat. Duolle regaimet eai báikái. Doppe hui guhkin leat dat noaiddit. Muhto dás beivviid lea boahtán ođđa, maŋŋá go bođii dat global wipe. De lea muhtin báikái boahtán dat noaiddit, dat gohčoduvvo Cultist. Ja dat mii lea somá dieiguin, mun dušše oaidnán YouTube-videoin olbmot. Dat eai gullo ollenge. Dat sáhttet rohkat, dat eai daga makkárge jiena, dat veallájit ja dat vákstá dakkár čuožžilit ja čuggejit du niibbiin. Ja go čuggejit, dat dakkár mirkoniibbit. Ja jus don it olle olggos buori áiggis, don gearggat jápmit, dat mirko váldá dus heakka, dat dađistaga njammá dus heakka. Dál de oaidnit beassatgo mii dáiguin rastá dohko nuppe beallái. Doppe guhkin nuppe bealde, dál lea sturron, duppalastán dat báiki. Duppal stuorisin dat báiki. Ovdal dat heittii duon bávtti dábealde, nogai juo, dego dat gárta. Dál dat joatká vel dohko, seamma guhká go dohko lea. Joatká vel dohko guvlui. Dál sávvat dáppe leat olbmot. De mus ii leat šat ráđđi vuolgit noiddiid ohcat, jus mun dál jámán. De go dat lea juovlaskeaŋka, dat mii mus nalde suoci. Dat idjačalbmelásat ja dat bissu. Dat lea juovlaskeaŋka, ahte juohkehaš ožžon seammalágan. Nuvttá. Die lea ruoššalaš. Oidnen biktasiin. Oainnán, balan dieppe olbmot. Dat bávtti nalde. Geahččalit vázzit, mii guoská go oaksái vai miestagii. De mii dahkat jienaid. Oainnán go bávtti nalde ruoššalaš. Ovdal nogai dása dat báiki. In dievvan. Ii mus leat Discord server, mun in nu pro gamer, mus Discord server. Mii maŋŋá server. Dása nogai ovdal dat báiki. Dál dat joatkašuvvá guhkkelii. Ovdal dohko beasai, ovdal dohko ii beassan dábálaš olmmoš nu dasa. Dus fertii leahkit juoga mii gohčoduvvo strength, strength skiller fertii leahkit vallá allat. Ja dat diekká mihkkege váttis, áiggi ala váttis. Mii mus? Mus juste dál golbma, level 3. Dohko dárbbašuvvui jáhkán level 16. Juoga beasan ala ja bávtti ala. Ja dohko beasai hui. Ja mun duosttan viehkat ain. Ja dat eai gullo leat ruoššalaš, ii, muhto dat noaiddit go bohtet. Nu son oaidnán YouTube pro gameriid. Dat gullo galgá váibbadit. Gullo galgá váibbadit niibbit. Dan jiena gullo, de oi mii dat lahka du, hui lahka du. Ilgu viehkalit ja jorggit ja báhčit. Sávvamis mu ain go dat manná. Ja dieppe lei muhtin duolbmastan miinna ala. Landmine. Gáni dakkár. Diekko lea boahtán dakkárat, niin. Pulseboigi lávii speallat dan. Dál dieđát Woods lea veahá sturron ja dáppe leat nai landminet. Gos dál dat lea dat báiki? Gal goit dat lea sähkölinjjá mielde. Sávvamis dál dáppe dán geardde. Jus eai leage, mii fertet geahččaladdat dassá go gávdnat. Ahte málasi jiena gulan jus dál galgá váipat niibbit. Guorrat dán bálgá. Guggi guoskedje ovssi. Go dan eai kompássa váldde, mii dat lei bustávaid? Ii. Dat lea olmmoš dáppe. Dáppe juste. Ja dát eai leat noaiddit. Noaiddit eai gullo. Mun gullen suinniid. Dábálaš ruošša vai dál spealli? Dáppe lea olmmoš, dáppe lea olmmoš. Gullen su bissu. Sus lea suppressor, mainna suppressor dat gullo. 100 mehtera siste gullo ahte. Juo, dál lea báiki gos dat leat noaiddit. Jus dat leat dáppe. Jus dál lea olmmoš dáppe. Duorre gullo jus dat vel báhčá. Vai jus dat gullo viehkamin. Mun jáhkán dáppe noaiddit. Dohko lea spealli? Guokte. Golbma. Oi, oi, noaiddit. Dáppe noaiddit. Mun oidnen ovtta YouTube-video gos dat, gos dat sáhttá leat guhtta noaiddi. Ja oidnen ovtta video gos vihtta noaiddi bádaset sine sawmillii ja sohkit beazi dusa bádaset. Muhto spealli gal seahkanit. Ja de laktan noaidige ja rohkka. Joksok, mii dat spealli lea bága jo mannan. Ii dál gullo. Lea vel daid visot siste. Mis ánne guldalit? Bohte dat go leigga. Dás gal mun oidnen, son nu njuikii miestagii. Jáhkán de vissa manai, hä? Ja go lea geargan veahá dobbelii. Ja bassat dáppe. Mii ákaplan noaiddit. Cváiga rohkka mu ja vai nuppi. De na guokte dieđát mii munnje. Doppe soaitá diela leaba. Leaba dievá alde. Gulloba gal. De eaba gullo. De manan dohko rastá nuppe beallái. Ja. Lea girmas duosttan go moai vázze dábálaččat. Ja jus mun jámán, mun jámán. Lea váivvas ahte njáhká. Ii leat nu somá. Somá lea veahá gaskkan njáhkat, dat lea nu somá. Mun joksan guokte go njágan. Ahte mun vázzen, mun jovssan guokte. Ja dás jáhte gal dieid, die váinna ala. Visai dáigo viehkan mielde. Ja fluoin dievvani. Gos ollu diŋggat. Ja dohko olmmoš vei gal ealgeađaga. Duolle jo. Die lea gávdnan guokte. Ja muitte njáhkat. Ale gávnna dan guokte. Gullen bissu. Nubbi dál vallahka mu. Ja godden gal nuppi. Earret gallis dat leat. Dat mis gal lea suohtas, mun sáhtán veahá deavdit magasiinnaid. Sohka guldalit oaidnit. Duolle dá áhččan. Gal mii dá veahá goikebierggu. Ii gullo ge mihkkege. Mun dal dievai, hä? Joo. Na. Lei vel 10. Selen bávkana seak. Mii áhkán ahte guovttis. Dat oinnii mu. Oron go sáhtiimet daid olbmá iskat oalle ráfin. Mii áhkán gáppe lei eanet olbmot. Ai, dat mii lei, mun gullen dáppe nai bissu, dáppe bealde. Dákko, dáppe gullen bissu. Juste lei dat olmmái mii lei oppe dohko, dat gullui. Muhto mun gullen dan oalle guhkás. Geahča dat dán olbmá, hä? Oi ja. Báhtter nugo. Lutna báhttera geahččat. Nie. Jogo cahkai. Ja. Aika. Vai soai mun dán. Vai dárbbahan. Diet lea vel buorre várjus ahte mun dahkat ná. Mun nagan ná dahkat. Ja. Mun bálkestan mu vai soai bijan ieldiet. No. Bálkestan mu vai soai juosat sámás ruhtii. Mas dat dál soai. Mii dál bissu? Oi, geahča dále. Duolle jo. Oi, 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 ean bissu mun lean gávdnan. Mun min bálkestit. Ii. Gea dat unnun go válddii ieža, dat ii duddo. Nakkan dat galggai unnut. Ja, ja. No men, na jo, no men, nie mii borrat hirbmat. Dien bidjat duosa. Váisui min sáhtte guođđit. Danne min dagan ollu. Sáhtte min sáhtte jugistit. Leat gal buorit bissoluođat. Gávdnan dat lea dán. Ja. Ja sis sniper-bissu sisa. Oalle buorit bissoluođat, na mii váldit bissoluođaid. Mas dat olbmán. Váldit bissoluođaid. Ja guorran, ja. Nie. Galggan bygget juoidá dalle. Ja mii dá bissoluođaid, nie. Dá mii maid dárbbašit dáppe, go lea easka ollen álgán raida, mii dárbbašit bissoluođaid. Álgá dan váipa. Dat lea dárbu bissoluođaid. Muhto lei earret gappi mii galgat váldit. Nie. Nie. Duo bissu min, mii váldit dán, dán bohtet. Ahte mii boahtit dán geavdet. Váldit bissu min, mii vissásit boahtit geavdet. Joo. No niin. Mus vel unna ruhta, mun dárbbašan veahá diŋggaid, ne váldit beare bissu. Inge beare diŋggaid mihkkege, galggan ieš geavtit. Dáppe sa hir hekka. Gávdnan geahččat noaiddit. Mun viežžan duo gokko doppe dat landmiinnat. Dat lea buorre, hui buorre, go mii dakkár muitomearka, dovdomearka, dat leat sähkölinjat. Dan mielde viehkat. Mun duon bealde doppe landmiina. Ja, mun vissa duon bálkestin muhtin rohtui. Nu lei. Ka dorvvis. Amma dat ii gávdno, he? Oi, nu lei buorre, he? Ahte mun muhtin rohtui bálkestin. Okei. Dás. Joi, nu buorit. Mii somás viehka áigá gávdnat. Dál duon bealde luodda, manai áidi ovdal. Duo biestit. Daiko, duoigo manai áidi. Dat maid ii duostta viehkat nu guhkkin dieppe, leat landmiinnat. Dál lea lastabiila nuppi bealde, manai áidi. Duo lea oainnat, duo álgá, dieđe duokko joatká áidi. Jus ii leat diehtit, de lea buoremus vázzit áiddi nuppi bealde. Njuolga bealde áiddi. Dál lea bunker, dat ZB njeallje logai. Ja dás. Dobbelis geavehávsa, veahá dobbelis. Ruošša vissa. Dien rabas dat bunker lea. Ruoššalaš. Lea áiggi guhkás. Dollen. Dollen go in deaivan. Makkár dáppe. Go in dáppe ahte ruoššalaččat suoji haga, de mun sáhtán báhčit mu suoji. Gosa manai ruoššalaš? Gullui vel nubbi, duo lea oainnat. Gal han dás doppe maid beasan olggos duoigo. Gal han dáppe mun sáhtán jo báhčit ruoššalaččaid. Dál boahtá. Nie, ja nai sáhttá dahkat. De mun geahččat. Ja. Ovtta mun dál godden. Ja lei nubbi, amma dei váinnii mu, he? Nie, dál mun guokte godden suoji haga. Ja kato pelenet. Dá váinit, gullet dohko. Duoppe. Outskirts. Boahtá go velge. Gos dat lei okta, vuosttaš ruoššalaš maid godden, gosa dat manai? Dál lei okta. Sis ii gal mihkkege. Iskat vel dán, leago mihkkege nu ledje. Ihte blohkkái 1000 rubela. Vuoi, dáppe han ledje áiddit ovdal. Dál lea lisá áiddit dáppe ge. Ii ruoššalaš. Dá ii go geargga iskat dan ruoššalačča, he? Dás ledje áiddit ovdal. Dál lei áidi. Guonis manat duohko doppe leat miinnat. Miinnat. Ojás bealli, an diehli. Ja lenke. Ii, vuoi olmmoš, ja makkár sa dulno jo. Geahččii vuorbádeami, pult, ahte dat lei fubiš. Leatgo bidjan iežas vuorbádeami listui? Manin mannan dat, gosa extract, no, makkár olbmá báhčit. Dakkár gergen olggos. Oo, ja. Odne mii vuorbádan Jussa, leago dat Jussa mielde. Mun muittán, leago dat mielde. Juo, leago dat Jussa mielde. Odne mii vuorbádan, odne lei spele. Odne lei gápmasat ja gállu. Mat leat dušše vuolahastán, dat lei vuolahastán, nugo dáppe, no, Guovdageainnus lohket. Vuolahastán, dat ferte dies dikšut ja neaskit ja. No, ovtta goddura ja ovtta gállu, bohcco gállu ja goddura, dat lea njeallje gápmasa ovtta godduris. Njeallje, okta boazu mas válddát gápmasa, dat lea vel dat goddur. Muhto dieđe go sávvat, fubiš vissa duddset. Mannan gávdnat folde, juo. Mátstit. Dien váldit hiežat, nie. Nu ahte geavai. Dieđe go sávvat, mii dál diibmu, sáhtán go mii eanet vuolgit ohcastit noaiddit. In. Dat noaiddit ilbmet ovtta ja njealje gaskkan ilbmet noaiddit. Mun sáhtán noidiid ohcat. Sáhtán ruoššaspealu mannat speallat. Dassá go diibmu šaddá, dassá go šaddá noaideohcanáigi. Mus nu olu roski dáppe. Mun vuovddán veahá diŋggaid. Muhto mii. Na, ná mun goit dagan. Dien mun válddán olggos, dien bijan duohko ja dien diesa. Dien bissu mun vuovddán ja dan. Juo. Juo, nu min dahkat. Čáhket veahá diŋggat. Nu dat geavai, Fubiš, dál duddjot. Jus it máhte, fertet oahppat. Fertet oahppat duddjot dál dat, Fubiš. Gápmagiid ja mii gállu, na gállu, just, na, sáhtát gállohiid goarrut, dat gal dáppe eanet go ovtta gállu. Sáhtán dás giđabeallái vuorbádit eanet gálluid, mus vihtta gállu vel báhcán. Sáhtán daid vuorbádit. Beassá Fubiš gártat. Gártat gálluid. Beassá duddjot. Na veahá Tetrisa speallat, ovdal go min joatkit. Ain čáhket diŋggat. Nie. Geahča sáhtán go mun buoret luođaid badjálaga, juo diesa, nie. Nie ii. Diesa soahpá diet. Daid mun sáhtán vuovdit, nu heajos luođat. Duoid mun vuovddán. Ruđa min bidjat eret. Nie. Juo. Dat lei iežamas dál, mun dás válmmas sajis ovdal go galggan ruoššaspealu speallat. Válmmas dál sajis diek dahkat diek. Go maŋŋel boađán, dahkan ahte dainna diŋggaid loktet. Mun dainna speallat, de sáhttit fas go diibmu šaddá, go dat diibmu šaddá 11, de min sáhttit vuolgit ohcat noidiid fas. Mun jáhkán, mun livččen gávdnan noidiid, muhto in duostta. Lea su guovttis bealli. Ja sáhttet leat eanemus guhtta noaiddi. Mat rohkadit. Rohkadit. De eai daga makkárge jiena gal, vihket ja lihkket. Eai skoaba biestá gal ollenge ja. Ja de bohtet. De veallájit, eatnamis veallájit, dassá go boađát lahka, go boađát lahka čuožžilit ja čuggejit du niibbiin. Ja lea gal dain dego mirkoniibbit. Muhto de makkár mirko dain niibbiin. Mu mirko dakko leat. Ja diibmu ja beal guokte, duollánii. Hur får man en docs, eller vad den heter? Dan oaččut go vieččat dan juovlaskeaŋkka. Dan oaččut dalle. Juovlaskeaŋkka mielde čuovvu. Muhto sáhtát dakkár lotnolasgálvvuid dahkat, barter trades, dahje dan sáhtát gávdnat doppe dan noaidelanjas, dat lea marked room, doppe lea dakkár veahá noaidástallan. Dakkár lanjaid gávdná dein eanaš báikkiin. Gos veahá mii olbmuid leat. Na uhronie. Ja go mus mihkkege dáppe, eanet guokte. Ferte dohkket dál, sáhtán mun roggat. Iskat dan soffá, leago buorre soffá. Na mii dál? Dulvan lea dat, njuoskan dáppe. Dulvan Ruoššas ledje, mun lean dulddin nu hirbmadit. Njuoskan eatnamiid. Dál dáppe lea blinte, alo blinte. Na stuot. Gos mun beasan olggos? Ja duon bealde dáppe okta mohkki. Ja ain go álgá, go easka lea leamaš dat wipe, dakkár dan ruoššaspealus rievtti mielde. Ii galgga gal ohcat ollu bissuid. Na, bissuid gal ohcan, mun láven ohcat diŋggaid. Fubiš! Juo. Don vuitet. Dál beasat duddjot. Vuitet ovtta gottura. Gápmasa, njeallje gápmasa. Fertet gal ieš dikšut ja neaskit ja gállu, dan fertet na ieš dikšut ja neaskit. Duvle muhtin, in muitte gii lei, aktiiva streamas logai ahte gánnáha go vuorbádit dakkár diŋgga. Dakkár sámi streamas vuorbádit veahá sámi diŋggaid. Na, mun jurddašin, ja mus doppe fryseboksas ahte, ja gal doppe leat vihtta gottura. Ovtta gotturis lea han njeallje gápmasa, njeallje juolggi. Bohcco juolggi. Dieppe gullo juoga. Dat beasat duddjot. Mii earret Remi lohká ahte Fubiš lea gal duojár. Ii go oro Remi meinemin ahte leat nu duojár. Muhto dás spealus gal čiegá nai hukset. Dat lea bággu. Dat lea buorre hukset dan čiegá, doppe sáhtát na snihkket veahá, maid dahkat dálkasiid ja dat de mielde oaččut Bitcoin farma, na, dat ahte na go ii čeagget. Ja de dine ruđaid. Dasa mun lean dál čoaggimin diŋggaid, danin mun viegan dáppe, iskkan hilduid ja go mus dat ruoššaspealla. Ruoššaspealus mun láven daid hilduid dutkat. Seavdnjat go mun in oainne nu bures. Diet lei juoga. Diet lei juoga liima. Ja dat lei nu go ii leat mihkke dieppege. Ii oainne gal nu hirbmadit. Dat nu helgrii nirvuid. Nu seavdnjat. Dás lávejit diŋggat. Bensiidna ja dakkár batteriijat, dat gal na batteriijat ja biilabatteriijat. Jus daid ii ieš dárbbaš, sáhttá vuovdit albma buori haddái. Dan hildus láve biilabatteriija leahkit. Dáppe lea spealli. Lahka. Ну и чё тут за хуйня? Mun dán lea, juo. Duvle go ii oidno mihkke. Gosa dat čiehkádii? Diehko manai dál. Geahččá leago mus njuolga guvlui mu belljosat. Leago mus, ii mus nu divrras diŋga. Oi, mun galgen diekko njuiket. Ii, gosa manai? Dá gullui viehkame. Dullen jo. Mun lean speallame Interchange. Manai gal diehko. Leago dákko nuppe bealde seainni? Dahje soaitá leat dákko. Juo. Interchanges fullus buolle buorre viežžat diŋggaid, ohcat diŋggaid. Mun gal juo speallat. Veahá dutnje vuosihit gos diŋggaid gávdná. Ožžon mun gal maid diŋgga. Na, vel buorre, dáppe lea hui garra PvP. Dáppe lea hui garra PvP. Doppe gos gitta unnimus PvP láve leahkit go mii leat dalle Reserve. Doppe fas nu ollu Raiders. Dat garra AI-bottat. Dullen. Na dat veahá rievdan, dat ferte láhkai ohcat, go máhttá rahpadit. Ovdal sáhtii just deaddit search ja de vázzit. Na, dalle sáhtii dahkat ja rahpadit. Dat leat rievdadan dan. Lei ain son sáhtii ohcat, ja jus lea muhtin dakkár kássa mii lea, de veasko mii lea jur uksabealde. Sáhtii son ohcat ja de vázzit uksaráigge sisa ja čiehkádit bottu go geahččá mii doppe kássa siste lea. Árvvan danin dál rievdadan dan. Dalle sáhtii son nu dahkat, dalle sáhtii čiehkádit. Sáhtii čiehkádit go ohcá, go roggá daid kássaid. Doppe mun beasan olggos. Dáppe lea olmmoš leamaš. Mii dat lea guođđán? Okei. Giddet dien ja min roggat. Geahččat mii doppe lea. Ja de oaidnit mii diibmu lea šaddan go ollet olggos. Leago fas noaideohcanáigi. Ja dát lea Emercom checkpoint, EXT 01, exit 01. Dáppe beasat rušarat ja dávvá speallat, beasat olggos dáppe. Ja fubis. Ja go mii dál oahppat goarrut gápmagiid. Oja, mii dál geavai? Gal galggan bygget. Nie. Mun in muitte leat go dakkár muzet gápmagat vai leat go dat čuoivvat. Sáhtát go, man ovtta gotturin oaččut na ovtta bára gápmagiid. Ovtta gotturin go oaččut na ovtta bára gálssohiid sálat. Dá mun in gille visot diŋggaid váldit mielde, dain ii nu árvu. Nie. Duolle gal nohkan nuskut. Gohte dál? Hä? Oktii vel báhčit, nihttádit seastit, ilskáhpi seastit nuskut. Oktii geahččalit vel dieid noaiddiid gávdnat, de mii vuolgit ruoktot nohkkat. Jus dat lea áigi, jus dat lea noaideáigi. Iskat dat guđi. Ii leat noaideáigi, duolle na juo. De mun gal manan dieid mu questaid dahkat. Geahčastit makkár questat mus leat. De doppe, juo. Doppe lea vuolgit ohcat dohko. Vuovdit veahá diŋggaid. Ja easka álgogeažin dan wipe lea hui buorre vuovdit visot diŋggaid, dáidda ollu. Vaikko mun sáhtán vuovdit doppe Blocketis. Ja finn.no:s, dán spela finn.no:s, mun sáhtán vuovdit diŋggaid. Muhto go vuovddán dát, dien lassu dát, oainnat mun galggan dál ge. Mus galgá leahkit, galggan 750 000 ovddas galggan dál leamaš gávppašan dahje vuovdán. Ja mun beasan boahtte levelii. Ja go lean boahtte levelis, sáhtán veahá eanet diŋggaid nai oastit. Go mun galggan čáhkadit diŋggaid. Mun dagan ná, válddán duokkára mielde. Nie. De mun čáhkadan diŋggaid diehko. Nie. Ja lei vel dat bissu, nie, duolle na. Duolle na bissu. Vuovdit vel veahá. Čáhkadit diŋggaid, dáid mun sáhtán maid vuovdit, čalbmelásaid. Váivves suojit. De mun in gille váldit, seastit. Ja go mun lean álgit, ja go mun lean dan muddui, mun álggán sniper speallat. Na, ja go lean miestta siste čohkkát ja báhčit olbmuid, de mun lean dieid dalle seastit. Mun go dieđusge sámu jo. Ja de olbmot eai oainne du nu buorit go čohkkát miestta siste. Aha. Maid mun bijan ala? Duon. Nie. Dál lea gurret. Bidjat dáid ja gurret. Váldit hávlárluođaid. Oastit veahá eanet. Dáppe eanet oastit. Guokte hávlárluođa gal oastit, in vuovdit. Nie. 114, dan mun dárbbašan diel. Nie. Mus leat dát veahá divrras bealljesuojit, dakkár bealljesuojit, dain gullá hui buorit, dain hui buorre jietna. Dain veahá heajos jietna, veahá hálbbit. Mun in dárbbaš dieid divrras bealljesujiid juste dál. Makkár dat systema, doppe mus duokkár. Nie. Diet lea 4, 5 ja 7. Ja dáppe lea, ja. Ja mus lei dakkár leahkime. De mii vuolgit. Viehkat nuohta. Ja mii galgat diehko. Mii galgat doppe viežžat ovtta diŋgga. Ovtta lanja siste viežžat ovtta gássa. Eske mun gávdnen gássa, muhto ges jápmen. Mun jáhkán eske lei čorbes spealli speallame. Danne mun oggon dieid. Vai eske ledjen ollen dohko báikái, lei gássa, viehkat olggos, de gullen spealli siste. Ja eaba oron mus riekta berošteame go mun bohten. Vaikko vissásit gulaiga mu. Ja eaba oron berošteame. Mun jurddašin ahte leaba várra čorbes spealli ahte eaba ipmir riekta goappealde olmmoš boahtá ja. Dat eai leat čorbbit, muhto easkaálgit. Dat eaba leat čorbbit, muhto easkaálgit, go ii leat vel oahppan daid báikkiid riekta, go speallá, go gullojit olbmot, de ii riekta ipmir goappealde boahtá. Muhto go lea veaháš speallan, de álgá ipmirdit goappealde olmmoš boahtá, ja gokko dat boahtá olmmoš. Ja man lanja siste lea ja. Go dat ferte dakkár diehtit, gos dat lea, juste gos dat lea. Mun dás beare olu dan dieđán, go gullo soames vázzá ruovddi alde. De lea, mun spárakstin dan, mun eske dohko nusko njálbmái mun barastin dan. Varas nusko. Ja mun gal dan jáman dassá go gearggan. Ja mun gulan ruovddi ja. Go dat ferte nu guhká speallan, de dieđát go gullo, de olmmoš dien ruovddi. Ja de gullo ahte boahtá dieppe ruovddi. Ja de juste miehtá olmmoš dat ja gos dat lea, olmmoš dan ruovddi. Mun vissa dahken bohten dan mu hommá. Ja birgen. Dieđus mun dagan ná. Mun ná veahá birgen ahte mu, ja mun ippai sisa. Ja álggus go easka leamaš dakkár wipe, de lea hávlár hui buorre ja. Erenoamážit dat automáhtahávlárat dahje semiautohávlárat, main ii leat pumpesystema. Ja dán hávlára mun gávdnen, muhtin ruoššalaččas gávdnen, maid godden, gávdnen dan hávlára. Dasa čáhket gávcci hávlárluođa, ovcci čáhket go sis biippu sisa. Gos mun lean dáppe? Duolle na eanet spájahit regain. Dáppe leat olbmot maid miehtá. Jogo viehkalit eret dáppe johtilit. Diekko lea regan olmmoš. Ja duokko lea regan olmmoš. Die lei muhtin sáhtán riehpu. Ja váine jovssan gomus. Dál dat manai. Diel leige. Dat lei veallame. Lei veallame, na, mis die lea olggobealde vuolde. Dakko, doppe lei veallame. Mun go deiven su juolgái, dan oidnen, juo. Dan mun deiven, dat ferte buorre ahte, duolle nusko. Gos nu hárjánan báhčit dan nusko? Ja, ja, dat lea ilá maŋŋit. Dat manai jo dohko. Go guovtti rádjái speallá, mun jáhkán maid neille veahá guhkit. Mun geahčastan áiggi. Ii, dat ii leat vel áigi. De buorre go joatkkán veahá guorran ja leat mu hommát. Ahte no, válddán vel nuppi hávlára, álggán fas viehkat. Nie. Leat go mus suojit? Dál lihto. Válddán dien. Ii, ii dien. Muhto dán, nie. Nie. In go mun váldán dan? Nie. Ja válddán bealljos biccát. Na, dás bissoluođat, leat go mus dakkárat, juo. Ja dálkkas, geahččá gávnnan go mun dálkasa dáppe. Dahje feaskáris die gávnnan. Dat lea buorre. Vihtta. Nie. Ja mun gal vissa gávnnan čázi vai juoga. No niin. De mun galggan čázi deavdit. Na, dat lea berisságeassame. Go dahká questtaid, de beassá levelastit jođáneappot. Ja beassá level 10 rádjái, de jo sáhtán flea market álgit geavahit. Level 10 rádjái beassá oalle jođánit, mii leat dušše speallan guokte vai golbma eahkeda mun speallan, bessen level 12 rádjái. No, dieđusge geahččat. Oi. Álggán váibat. Praegu orru mannamin loahpa guvlui striima. Gos mun lean? Dos dat dállu. Dál gii husat gos golgot. Dáppe boahtá vissa olmmoš. Juo, ii go boahtán. Mii dá lea? Shrimp. Magasiidna. Ja mun iskkan vel dáppe, dan beanalle gápmihkii. Joatkit. Dál lea vel. Oliko ruossalas? Na vain. Ruossalas. Ja sáhttá dáppe leat dievnal dat golmmas. Geahččalan sus váldit su hávlára ja bissoluođaid. Sus veahá buorebut bissoluođat go mus. Mun iskkan dán ovdal go mun joatkkán dohko. Sáhttá juoga gal, dieđusge juoga báhcán duoinna dál. Sigareahtaid dárbbašan. Mii die lea? Bábir. Manan geahčastan. Die lea čoavdda, dá lea čoavdda. Sáhttet dáppe leat olbmot. Ai, na, dat olbmot dáppe leat, mat leat mannan duoid viesuide. Lean mun viehkan. Mun gal ledjen vázzán. Gullojit go olbmot siste? Mearkkahan badjin olmmoš. Mun gullen olbmo. Juoga goit lihkkasii, soaitá gal nuppi viesus, vai dušše sáhttá nie gullot. Die lea kássa, in mun dárbbaš. Dies 25 000 árvu. GP. Ahte vait. Guovttis. Duokko viesu nurkkis. Duokko sáhttá geahčastit. Wonder what's around here. Ráiggi. No can fucking do. Getting sick and tired of all this running around. Stop! Dat sihte stop. Ja makkár goassege, gos dat lea? Stop shooting friendlies, asshole! Ai, dat lea locked. Hold your fire! Oh man, I need a doctor. Okay. Na, dat dahká ná. Cease fire! Roger that. Ugh, caught a hit! Ai, dat mii dahká veahá guovttis. Dahká ná. Ugh, caught a hit! Gal mun jo árvidin. Á, dullen jo. Ii dat mihkkege, eai mus lean nu divrras diŋggat. De mun gal heaittán otne, ollu giitu. Muovttun. Ollu giitu muovttun. Oaidnaleapmái. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.